À mon avis, après analyse, je pense que le président Lissouba n'était pas prêt à organiser une élection présidentielle. Je crois qu'il cherchait l'application d'un article de la Constitution qui disait que si pendant la campagne électorale l'un des candidats venait à mourir, le président de la République était autorisé à proroger son mandat et à renvoyer l'élection à plus tard. Je crois qu'il cherchait, à mon avis, cet incident-là pour que l'élection n'ait pas lieu. Parce que moi, je pense qu'il n'était pas sûr de la gagner. L'objectif, c'était Denis Sassou Nguesso. Neutraliser Denis Sassou Nguesso. Oui, neutraliser Denis Sassou Nguesso pour que l'élection n'ait pas lieu. Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort, mais cependant, je vous demande de vous lever pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne me serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci. Ça ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 97. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment ? Il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment ? Il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment ? Il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, qui... Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver? Mais ils sont arrivés. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. I am not came here to battle and to struggle. I came here to help my country to develop themselves. Les Africains le savent, nos intellectuels le savent, tout le monde le sait. Bon, voilà. Salut à vous, démocrates africains, peuples du monde entier. Mbote ya beno batata na bamama, beto me kwiza diaka na kusolola na beno na kilumbu ya bubu yai. Matondo na Tata Nzambi, bankoko ya beto na yina, ba me kupesa diaka beto bweso na kusolola na kilumbu ya bubu yai. Mu ke kusala yau mingi na Kikongo, Lumputu ke vana kaka ndambu, samu ti yai kele na kuzonza diaka na bampangi ya beto kuna na kati ya Luango. Mutindu beno kena kutala, beto kena kima ya beto, kifuanini ya beto, yina ke kulakisa insi ya beto, kiyenge ya beto, kintwadi ya beto, kuna na Suda ya Kongo. Na yai beto beto salaka. Kizizi yai, ya ke kaka kizizi mosi kele awa, ya kiyenge ya bana ya Suda. Mutindu beto me tuba, beno kutula kinyemo na pétition. Binkuti ya mutindu yai beno na kuzwa yau, yai kele bampangi ya la Bouenza. Ya mpangi ya le Pool ikele, ya Bouenza ikele mutindu yai, ya Lékoumou ikele mutindu yai, ya Niari ikele, mpangi ya Kouilou mpe ya Luango ikele. Batata na bamama, beno bayina ke kutalaka mingi babizizi, ba me kutala mpangi Christian Perrin me kusala bizizi kuna. Beno yina kele na bweso na kukwenda na singa ya mundele yina ba ke bokilaka YouTube, beno na kukwenda, ya kwenda kutala bizizi yina mpangi ya beto Christian Perrin me kusala na mpangi ya beto mpe ya Suda ya Kongo, yina ba ke bokila Alphonse Mabusu. Alphonse Mabusu. Alphonse Mabusu, beto na tuba ti yani kele kalaka ya ndwenga, yina kuzaba diambu yina kena mayela, yina tangaka diambu ya matadi ya ntalu, na matadi ya ntalu. Yina tangaka diambu ya kusadila pitloyi, ya kusadila bagasi yina beto kena kusala kuna, ya kusadila wolo, palata, bima nyonso matadi ya ntalu, babisengo yina beto ke kubasaka na insi ya ntoto. Mpangi ya beto Christian Perrin me kuyamba yani. Me nzonzolo yani me kuvanda mingi na Lumputu. Beno na kukwenda na singa ya mpangi ya beto Christian Perrin. Ya vanda kuna na YouTube to na Facebook, mpe beno ke kutala bizizi yina. Me kansi beto ke kulutisa yau na nswalu nswalu nyonso, kaka na nzonzolo, kaka na bizizi ve, na nzonzolo kaka. Beno ke kuwa yani ke kutuba na Lumputu, me kasi beto ke kubakula, kupesa beno yiki yani bani kutuba na Kikongo. Depuis la période coloniale, vers les années 1875 jusqu'en 1958, le Congo a donc été exploré par la France et, en 1983, un plan minéral a été conjointement élaboré par le Bureau de recherche géologique et minière, le BRGM, et le ministère des Mines et de l'Énergie du Congo, plan qui a permis de mettre en évidence l'existence des mines à travers le territoire national, mais qui sont l'objet aujourd'hui d'exploration et ou d'exploitation. Bon, mpangi ya beto Mabusu Alphonse kena kutuba, kina bamvula kulutaka, ba me kutuba ti na mvula ya 1983, hein? Babantu ya Pompidou kwizaka mingi kuna na Suda ya Kongo na kwiza kutanga kusala ba masini ya baw na kutala, si pele ko Suda ya Kongo kele na ba matadi ya ntalu, ha? Ni ina ba kwizaka, ba kutalaka, ina ba kutalaka ba matadi ya ntalu, ba me kusala yaw na kati ya ba bizizi, na kati ya ba buku, ni kuna ba kuzabaka ti matadi ya ntalu kele mingi kuna na Suda ya Kongo. Ni mutindu ya kena kutuba. Luyalu, ni yina beno kena kutala, luyalu ya baw ba Mbosi me kwiza kubanda na kusosa kuvedisa matadi ya ntalu ina na ndandu ya baw mosi, ndandu ya beto na nge ve ya bana ya Suda. Ni kuna beno kena kutala, ba kena kupesa yaw, ba kena kupesa luve na bantu ya isi ya nzenza, na kusosa kwiza kubaka matadi ya ntalu ina. Ina mpangi ya beto kena kutuba. Ngo kutula diaka yaw, ya kena kutuba na lumputu, kasi mo ke kusosa kifwanini, yiki ya kena kusosa kuzonza na Kikongo, samu ba mama na ba tata, ba ina kele na Suda ya Kongo kubakula. Me kutuba ti, nzonzolo ya bubu yayi, ya ke vanda mingi na Kikongo. Samu ti, ntangu ya kaka beto zola ve bantu ya mukanda ya mbwaki kubakula yiki beto kena sosa, sasu ya kuzonza na kilumbu ya bubu yayi. Beto ke kutatamana. Donc, dans le cas d'espèce, il s'agit donc des minerais de cassitérite dans la localité de Luaka. Disons que le 13 janvier 2015, un permis d'exploration d'une durée de 3 ans sur une superficie de 1000 kilomètres carrés avait été attribué par le gouvernement congolais à la société First Republic Resources. Bon, ba kena kutuba na kilumbu ya 13 ya ngonda ya ntete na mvula ya 2015. Ina ba kena kutuba, na kilumbu ya 13 na ngonda ya ntete na mvula ya 2015. Ba Mbosi na luyalu ya baw ya muyibi, Nkadi-a-Mpemba Mutantu Nkuyu, mwana Mumbosi ba ke bokila Sassou Nguesso, na muntu ya yandi, mbazi ya yandi ba ke bokila, Mumbosi ya kaka ba ke bokila Oba Pierre, pesaka luve na compagnie ya mayuya, ina ba ke bokila First Republic. Ba me kutuba, mu zaba ve mbakulu ya yaw mbote mbote na Kikongo. Me kansi ba me kutuba, ba me kupesa baw 1000 mètres carrés. Donc, kizunga ya nene nene. Samu ba kuna kusosa kusalila matadi ya ntalu, ina ba ke bokila ba cassitérite, kuna na mbanza ya Luaka. Nyonso kuna beto ke kaka na kati ya Kakamweka. Ina mpangi ya beto kena kutuba. Ha? Beto ke kutatamana na kuwa yiki mpangi ya kena kutuba. Autour du village de Luaka dans le district de Kakamweka. Donc, suite à ce permis de recherche et par décret pris en Conseil des ministres sur proposition du ministre chargé des Mines en date du 7 avril 2021, Beno kena kuwa ti na kilumbu ya le 16 avril, donc le 16 na ngonda ya 4 ya mvula yayi beto kele, ba Mbochi me kukutakana kuna na luyalu ya bawu. Ina ba ke tuba o Conseil des ministres. Beto zaba ti ina kele luyalu ve ya Suda ya Kongo ve. Kansi luyalu ya bawu ba Mbochi me kukutana kuna na mantwala ya mfumu ya bawu, Nzambi ya bawu. Muntu ina ba ke bokila Nkadi-a-Mpemba Mutantu Mukuyu Sassou Nguesso. Ba me kubaka luve na kinyemo. Muntu ina me kutula yawu kuna ni nani? Mwana ya Mumbochi ina ba ke bokilaka Oba Pierre. Na kutatamana na kupesa luve na kompani ya mayuya ina bawu mosi me kusala, ina ba me kutula bahinyo, to bantu ya isi ya nzenza, to ba Chinois na mantwala, na kwenda kubaka matadi ya ntalu ina kele na kati ya Kakamweka na kizunga nyonso tu ya Sunda. Ni ina mpangi ke na kutuba. Donc ya me kuvana ntama mingi ve. Ha? Ba me kutuba na ngonda ya 4. Donc, ina ba me kusala mayuya, beno kuzaba ti ba me kusala bavoti ya bawu na ngonda ya 3, hein? Hein? 21 na ngonda ya 3, na ngonda ya 3 ya mvula ya beto kele. Ina ba me manisa kusala bavoti ya bawu, ina mwana ya Mumbochi Nkadi-a-Mpemba Mutantu Mukuyu me kusala mayuya, ina me kutuba ti o ya me kununga, ha? Ina me kufwa mwana ya Kolela. Awo me ba kusala bavoti ya bawu. Ya me kusala mayuya, ya me kutuba ti ya me kununga. Na ngonda kaka mosi, ha? Ina bavoti ya bawu me kumanisa, ngonda mosi me kuluta. Yandi me kupesa, yandi me kusala nzonzolo ya bawu. Ina nzonzolo ya bawu na luyalu ya bawu ya mayuya, ni kuna yandi me kubaka muswa na luve ya kufilisa kompani ya mayuya ina ba ke bokila First Republic ya bawu ba Mbochi, me kansi ina bahinyo kina mantwala. Beno me kuwa munu, beno me kuwa ve. Mutindu tata ke na kutuba, tata Mabusu Alphonse ke na kutuba. Ba tata na ba. Ina ni kwizaka na Luango, ina mwana ya Mumbochi kwizaka na Luango. Na ina ba ni kusala bavoti ya mayuya, yandi me kutuba na bampangi ba Vili, ba Lumbu, ba Yombe, bantu nyonso ya Luango, na bantu ya Nkondi na ya Nkata, ti mu ke kwiza kutungila beno Sunda. Ni kuna beno kutala bantu mutindu ba Luemba Toussaint me kwenda kuna na bangunza na kutuba ti o, bokilo ya beto me kutuba na manima ya kibusi ya beto, yandi ke kutungila beto Sunda, barrage ya Sunda. Ina vandaka na ngonda ya tatu na mvula ya beto kele. Beno me kuwa ba tata na ba mama. Na ngonda ya tatu na mvula ya beto kele, Nkadi-a-Mpemba Mutantu Mukuyu, mwana ya Mumbochi, yandi me kuyiba kaka, ha? Dikanda ya ba Mbochi. Kansi yandi ke muntu ya Bénin, beno kuzaba diambu ina. Yandi me kukwiza na Luango. Yandi me kuvandisa bantu ya Luango kuna ti o munu kele bokilo ya beno, mu ke kutungila beno Sunda. Ina vandaka na ngonda ya tatu. Ina yandi me manisa kusala mayuya ya bavoti ya yandi. Na ngonda ya tatu ina yandi me kufwa mwana ya Kolélas. Beno kuzaba ti mvumbi ya yandi kele kuna na mbanza ya Mputu. Ina bampangi ya beto ya mbanza ya Mputu me kuma mutindu bilawu na mvumbi ina, ba me kukangama na mvumbi ina, ba kuzaba ti ba ke kuzwa ata ndandu mosi kuna ve. Ba me kuzimbana muzingu ya nene ni ya kubengisa Nkadi-a-Mpemba Mutantu Mukuyu, ina me kufwa mwana ya Kolélas. Yandi me kufwa mwana ya Kolélas. Yandi me kusala mayuya na bavoti ya yandi. Na ntangu yandi me kusala diambu ya bavoti ya yandi, yandi me kukwiza kuna na kati ya Luango, kutuba na bantu ya Luango, ti mu ke kutungila beno Sunda. Ina vandaka na ngonda ya tatu. Ngonda mosi me kumanisa, na kuna ngonda ya iya, yandi ina me kukutikisa luyalu ya yandi ya muyibi na ya luvunu. Ni kuna yandi kubaka muswa, ha? Na kufilisa kompani ya bawu ba Mbochi, ina kaka bahinyo ke na mantwala, ya bawu ba Mbochi, na kukwiza kumwangisa kisika ina, ina yandi tubilaka beno ti yandi ke kutungila beno kibaka ina ke kusala ti ngolo ya maza kwiza kubasisa beto UNELCO. Beno ke na kubakula ba tata na ba mama. Na ngonda ya tatu, yandi me kutubila beno, mu ke kutungila beno Sunda. Kibaka ina ke kubasisa UNELCO. Na ngonda ya tatu. Na ngonda ya iya, yandi ina ke na kufilisa bahiho, na kwiza kumwangisa kisika ina, ba zola kutunga kibaka ina kupesa beno UNELCO. Beno ke na kutala beno ti tata yayi ke na kuwuna nani, yandi ke na kuwuna nge, nge muntu ya Nkondi, muntu ya Nkata. Beno ina ke na kutuba ti mwana ya Mumbochi kele bokilo ya beno. Beno ke na kutala beno ti yandi ke na kuwuna beno, beno ke na kubakula yau ve. Ni kuna mu me kutuba ti nzonzolo ya bubu yai, lumputu ke vanda kaka ya mutindu yai, ya fioti mutindu yai. Ya ke kusalama mingi na Kikongo, samu ba tata na ba mama kubakula wapi mutindu mwana ya Mumbochi ke na kuwuna beno, na nkumbu ya babokilo ya luvunu, na kusosa na kumwangisa Sunda ina beto lenda kundima ve. Beno ke na kuwa ba tata. Donc beno kubakula nzonzolo ina mpangi Alphonse Mabusu, ina me kuvanda na mpangi ya beto Christian Perrin ke na kutuba yau na lumputu, ina beto ke na kuzonzila beno yau na Kikongo samu beno kubakula. Samu ti ntangu ya kaka beno kutuba, ah, Pongi me kuvunda badiambu ya yandi. Pongi me kwiza diaka na kwiza kukota na nkele ya yandi, samu ti yandi zola ba Mbochi ve. Pelo ka mu ke na kutubila beno yau, munu mpe me kukota na kinkeni ya munu na bawu ba Mbochi, samu ti bawu ba kele na ndiatulu ya kubebisa beto na Suda ya Kongo. Ya kele ve diaka diambu ya kusakana. Yai me kuma diambu ya kukabula beto na bawu, si beto ke kukota na kunwana, minduki ya ngolo ke na kubasika na bilumbu ke na kukwiza. Ni mutindu ina ya kele. Beto ke kutatamana kuwa mpangi ya beto ya Suda ya Kongo, ina ba ke bokila Alphonse Mabusu, ina me kuluta na nzonzolo na babizizi, ina mpangi ya beto Christian Perrin, mwangisi nsangu, me kutuba na nzonzolo yandi me kuvanda na mpangi yai. Trois permis d'exploitation de la cassitérite ont été attribués à la même société, c'est-à-dire First Republic Resources, dans le district de Kakamoeka, autour donc du village de Loaka, de Mbukumasi, de Mfilou et de Manyisirina. Voilà. Donc, ces trois permis sont donc la résultante des travaux d'exploration qui ont été élaborés sur ce site et qui sont disséminés pour Loaka 1 sur 150 kilomètres carrés, sur Loaka 2 sur 185 kilomètres carrés et Loaka 3 sur 103 kilomètres carrés. Ce qui sous-entend que ce sont là trois gisements qui ont été donc mis en évidence. Gisements qui ont permis donc au gouvernement de mettre à la disposition de cette société les trois permis. En parlant de la cassitérite, donc des permis. Bon, mutindu mpangi yai kena kutuba ke beto kele kaka tu awa na kati ya kizunga ya Kakamoeka. Ina ba ke na tuba na Kimputu district. Mais kizunga ya Kakamoeka beno kuzaba babwala ke kuna. Mutindu Loaka, Bukusina ke na kati kuna. Babwala kele mingi, Sunda kele kuna. Donc ba me kutuba 1000 mètres carrés. Donc ina kele terrain ya nene bao Bambosi me kukwiza kutula compagnie ya bao ya mayuya. Ina ba ke bokilaka Mombo, ba me kupesa luve ina. Mu zaba ve si yandi ke muntu ya Suda, mais si yandi ke muntu ya Suda, beto ke kubokila yandi Mbosiste. Mbosiste kele bambazi ya bao Bambosi kuna na Suda ya Kongo. C'est-à-dire que Bambosiste ina beto ke kubokila, ya kele bantu ya beto ya Suda. Yandi ina vanda muntu ya mbanza ya Pool, muntu ya mbanza ya Bouenza. Muntu ina me kubutama, ina tata, mama, bankoko me kubutama kuna na mbanza ya Bouenza. Yandi ina vanda muntu ina tata na mama, bankoko me kubutama kuna na mbanza ya Pool. Muntu ina tata, mama, bankoko me kubutama kuna na mbanza ya Lékoumou. Muntu ina mama, tata me kubutama na mbanza ya Nyadi. Beto tubaka na beno ti beto kutubaka diaka Niari ve. Niari ve. Ina ni bamindele kusobaka nkumbu ina. Bankoko ya beto bani kubokila yau Nyadi. Mutindu beto tubaka beno na banzonzolo ina kulutaka, bankoko ya beto ntangu ba bani kubokila, ba bani kupesa bankumbu. Bankumbu ina vandaka na ndandu ina ya bani kupesa na kati ya bizunga ya beto. Bankumbu yina ntangu ya nkaka ya kele bangolo ya beto ya babunkoko, na ntangu ya nkaka ya kele bamikisi ya beto, na ntangu ya nkaka ya kele babinzambi-nzambi ya beto yina bankoko ya beto bani sadila. E baba bamindele bakuzabaka diambu yina. Ni kuna ba me kwiza mingi, ba me kusoba mutindu bwala ya bawu ya Bafalanse yina ba kula Congo na mukanda ya C, ba me kusoba Kongo ya beto na mukanda ya K. Yina ba kutuba K, Kongo. Ba me kusoba yawu. Beno kuzaba, batata na. Ni kuna beto na kutuba, beto na kutuba diaka Niari ve. Beto me kuma kutuba yawu Nyadi. Samu ti yina kele ndinga yina bankoko ya beto bani kutuba. E ntangu beto kutuba yawu, bampeve ya bankoko ya beto kena kubakula. Ba kena kuzaba ndinga yina kena kutuba. E bankoko ya beto kena kukulumuka. Ni kuna beno kena kutala ti mambu mingi yina bawu ba Mbosi kena kusala, ya kena kukuma kimona-meso. Ata kima mosi kena kubumana ve, nyonso kena kubasika. Kansi mingi na beno kena kubakula yawu ve. Ntangu ya nkaka ya kele ti fo nge kutelama mwa ndambu na kimpeve, samu nge kubakula. Be kansi beto yina me kuzwa bweso, ntangu ya nkaka na kutelama na kimpeve, yina beto kutelama, yina beto kuzonza na bawu, yina ba kena kulakisa beto nyonso tu yina kena kusalama kuna, yina beto kena kwiza na kutubila beno yawu ntangu nyonso. Donc, yina beto kena kutuba, ba Mbosiste ya kele bayina batata ya bawu, bankoko ya bawu, to bawu mosi me kubutama na babizunga ya beto ya Suda ya Kongo, ya vanda kuna na mbanza ya Pool, na mbanza ya Bouenza, na mbanza ya Lékoumou, na mbanza ya Nyadi, to na mbanza ya Kouilou. Ni bawu kena kubumba ba Mbosi na kimfumu ya bawu ya mayuya kuna na kati ya Suda ya Kongo. Mutindu ba me kutuba Mombo Brice, yina ba me kupesa luve na kompani ya mayuya ya bawu ba Mbosi, mu kuzaba ve si yan kele peleko muntu ya beto na Suda, kansi yan kele Mbosiste, donc to kisadi, mbazi ya bawu ba Mbosi, mbazi ya nkadi a mpemba. Mu kuzaba ve si yan ke Mumbosi, hein? Mu kuzaba ve si yan kele mpe debraziste. Kifwanini ya debraziste, mutindu beto kena kutuba yawu mingi na lumputu, debraziste kele bantu yina me kukangama kintwari na ba Mbosi. Bantu yina kena kusadila bantu ya Pompidou. To bawu mindele ya mbanza ya Pompidou, ya mbanza ya Macron, ya mbanza ya Hollande François, na mbanza ya Sarkozy. Beno na kuwa, batata na mama. Ba debraziste kele ba bantu yina kena kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, na kati ya makanda ya beto kuna na Suda ya Kongo. Ba debraziste ni bawu me kwiza kunata, me kuvutula ba mpasi yina bankoko ya beto bani kutala kuna na Suda ya Kongo, yina ba ke tuba na lumputu colonisation, Na kati kuna na Suda ya Kongo. Na l'heure ya ntama, ni bawu mosi ba mindele bani kusala colonisation yina. Colonisation kele inki? Colonisation kele ti bimvwama nyonso ba ke kusala na kati ya babizunga ya beto na Suda, kele na ndandu ve na beto. Bimvwama nyonso, bawu kena kubaka yawu. Na ntangu ya ntama ni ba mindele bani kubaka bima nyonso ya mbote, kutula beto mutindu ba bisengo yina ke kusadila kaka bawu. Beto kele ba boy ya bawu. Beto kele bana ya bisalu ya bawu. Bani na kubaka beto ntangu nyonso, kuzenga beto ba intu, kufwa beto, kubebisa ba makanda, kubebisa bana ya beto. Ni ba mindele bani kusadila yawu. Kansi na ntangu yayi, mindele me kupesa lulendo yina na ba Mbosi, bantu ya ndombe mutindu beto na nge. Kansi ni mindele kena kutumisa bawu na kusadila yawu. Mindele ntangu ba kena kutumisa bawu na kusadila yawu, ya kele samu na kumanisa beto bantu yina katukaka na Mbanza Kongo, kuna na Suda ya Kongo. Beno kuzaba ti, même na ntangu yina, peleko même na ntangu ya colonisation yina bawu mosi ba mindele vandaka kuna, ba bani kuzola ve bantu yina katukaka na Mbanza Kongo. Samu ba bani kutuba ti peleko bantu yayi ke bantu ya mayela. Bantu yayi kele bantu ya ndwenga. Bantu yayi kele bantu ya ngolo. Bantu yayi beto na kuvuna bawu ve. Ba me kusala nyonso na kusosa na kumanisa beto na Suda ya Kongo. A kansi bawu na kulenda, a siki mpia. Ni kuna, na ntangu ya beto ya bankoko, mutindu beto na kutuba na bamvula ya 1983, ata Mumbosi mosi vandaka na Suda ya Kongo ve. Bankoko ya beto zabaka Bambosi ve. Ba kuzaba ata Mumbosi mosi ve. Ngolo ina vanaka na bankoko ya beto, vanaka bangolo ina ba bani kusadila mutindu bangolo ya bango, bangolo ya bamfinda, bangolo ya kubasisa babibulu, mutindu banyosi, basisa bango na kati ya bwala, kubasisa banyoka, kubasisa bankami, na kunwanisa bawu bamindele. Beno kutala batata. Bamindele mingi me kubwa na ntangu ina. Ba me kutala ti bale na kuza kunwanisa bankoko ya beto ve na kusadila baminduki. Samu ti ba bani kulenda ve. Ba me kuza na nzila ya banzonzolo. Ba me kuleba bankoko ya beto na kutuba na bawu ti o, beto ke kutunga Suda ya Kongo, kusala ya mutindu babwala ya beto. Ba me kulakisa babizizi na bankoko ya beto ti o, beto ke kutunga babwala ya beno. Kutunga balikoli ya mbote, balopitalo ya kukuba na kusadisa beno, batata, babana ya beno, bayina nyonso ke kuza na nzila ya beno. Babwala ya beno ke kukuma babwala ya mbote. Be kansi, beto zola ngwisani kusalama, na kusala babinyemo. Ina beto bokila na lumputu, ba accords ancestraux. Ba accords ancestraux. Ngwisani na kusala kinyemo na mukanda. Samu ti na nzila ya minduki, ya ngolo, ba kulendaka ve. Bankoko ya beto ba na sadila bunkoko ya ngolo. Ni kuna beno kutala ba me kusala babinyemo, kuna na Loango, na mfumu ya kukuba. Ina ba ke tuba na lumputu roi ya beto, Mani Makosso Sikozo, kuna na kati ya Loango. Ba me kusala kinyemo kuna na kati ya Niari, na mfumu roi ya Niari ya kukuba, ina ba ke tuba Mwala Mbongo. Ni kuna beno kutala ba me kusala kinyemo kuna na kati ya Loudima. Mingi na beno na Suda ya Kongo ke na kutala Loudima ina, ni Loudima ya ntangu yayi. Loudima ya ntangu ina vanaka Loudima ya kukuba. Loudima ina vanaka bambanza ya Lékoumou, nyonso vanaka na kati ya Loudima. La Bouenza nyonso vanaka na kati ya Loudima. Beno bana kutala. Ina ba kusala ba kinyemo na bankoko ya beto, nzila ina munu me kukwizila, Mikaya Pongi, munu ya me kubaka nkumbu ya Mikaya Pongi 7. Ni nzila ina ba bani kusala. Ba me kukwenda na kati ya ba Mandu kuna, ba me kusala babinyemo. Ba me kukwenda kati ya ba Kimbedi, ba me kusala bakinyemo na Mandu, na nkulutu ya beto, nkoko ya beto kuba batata Ngimbi. Kuna, na kati ya ba Kimbedi, ba bantu mutindu ba Ngorozoma. Vanaka bantu ya kukuba, ya kuzabana, bantu ina bani kukamba bantoto, bamfumu ntoto. Beno kutala batata. Bambosi kuvandaka ve na ntangu ina. Ata Mbosi mosi kuvandaka ve. Beno kutala. Beto me kusala babizizi mingi na kulakisa beno, na kuzonzela beno wapi mutindu mambu vani kusalama na ntangu ina. Donc, ba De Brazzistes, ni bawu, bantu ya Pompidou, ina ba me baka babinyemo na ba bankoko ya beto, ba me sala mayuya ya bawu, ba me kuyidika insi ya bawu ya Kongo, na mukanda ya C ina beto tuba na lumputu ya mukanda ya mutindu yayi, mutindu mufumba, ba me kuzenga na katikati. Ina ba me kubaka Kongo ina, na mbala ya ntete ni batata Youlou me kuvanda kuna, batata Massamba-Débat me kuvanda kuna. Mindele me kutala ti yayi bana ya Bakongo balutila mayela, beto na kuwuna bawu ve. Fo kukatula bawu kuna. Ni na ntangu ina batata Youlou, batata Massamba-Débat vani vanda, ni na beto na kutuba, tata Massamba-Débat kele mutindu kibulu ya nene ina me kunata bweso kitoko, luve na mwana ni mwana na Suda ya Kongo, to Kongo ya bawu na mukanda ya se. Na kutanga, na kuzwa kisalu, ni batata Massamba-Débat ba me kupesa batata ya beto luve, na kudikisa beto kuna na kati ya Kongo ina. Ba me kutuba ti, oh, yayi kele bantu ya mayela. Ba Mbosi me kwenda kutakana, bantu ya Pompidou me kutuba ti, oh, fo kwenda kubaka bayayi kele ve na mayela yayi, ba Mbosi yayi, ni bawu ba ke kuyala, ni bawu mingi ba ke tulaka na kisalu ya bambulumbulu, samu ti mayela vanaka na bawu ve. Samu beno kuzaba ti, ntangu na mundele vanaka kuna, si mundele ke mfumu, muntu yina kena kwiza ya zole kele muntu ya Kongo. Ha? Samu kuzabaka mayela wapi vanaka, mayela vanaka na beto ya kutanga, ya kutwadisa bima, ya kutunga, ya kusadisa bampangi. Mutala batata. Ba me tuba ti o, ba Mbosi bani kwenda kaka na nzila ya bambulumbulu samu ti mayela na kati ya ntu yawu na kuvanda na bawu siki mpia. Bazola kaka bima ya imbi. Ni kuna beno kutala, mutindu ba me kusadila, na nkadi ampia mutatu mukuyu, ina beno ke bokila Sassou Nguesso, kasi beto ke bokila ni Sassou Denis Mathurin. Sassou Denis Mathurin. Ina peleko nkumbu ya yandi ya makedika. Ina yandi katukaka na Bénin, kasi na Bénin ka na Côte d'Ivoire, mais yandi kwizaka na bwala ya beto na nzila ya Loango. Na bamvula ina beto tuba 1943 na nzila ya baboti, yandi kwiza kota kuna. Ba me kufilisa yandi na zulu ya maza na siki ya ba Mbosi, ba me kupesa yandi mutindu mwana ya kubukula na Mouébara. Ni kuna beno na kutala kinkeni ya muntu ina na beto bantu ya Suda. Mutindu yandi kena kutatamana na kufwa, kutsonika, kusala nyonso. Mais kansi yandi kena kusala yawu na luve ya mindele bantu ya Pompidou. Donc banguna ya beto kele zole, ba Mbosi na bantu ya Pompidou. Si beto ke bingisa ba Mbosi, beto ke bingisa bawu ntangu mosi na bantu ya Pompidou. Mumbosi kele muntu ya Pompidou. Mumbosi kena kusadila muntu ya Pompidou. Muntu ya Pompidou kele kuna na kuyiba bimvwama nyonso ina kele na Suda. Muntu ya Pompidou kele kuna na kutatama na kubumba mambu ya imbi ina Mumbosi kena kuyidika. Mutindu beno na kutala, ba me kusala, ina ba ke tuba na lumputu génocide kuna na mbanza ya Le Pool, nyonso ba me kukanga, bantu ya Pompidou me kubumba yandi. Ina yandi me kutala, yandi me kwiza kusala mayela ya bawu ya mutantu ya mpuku, ya kumanisa bantu ya Suda, bantu ina katukaka na Mbanza Kongo na Suda ya Kongo. Ina beto ke tuba ba ndiatula ya bawu na ba opération Mouébara na lumputu. Mouébara ke nkumbu ya mama ina kubukulaka yandi. Yandi me kubaka ina kusadila imbi ya nkumbu ya mama ina, ya Mumbosi ina, na beto bana ya Suda. Na kati kuna vanaka mingi, ba bima mingi yandi kutulaka kuna. Ba bima yandi kutulaka kuna kele kubingisa beto bana ya ina katukaka na Mbanza Kongo na kati ya babwala ya beto. Samu beto kuma mutindu bantu ya insi ya nzenza. To beto kwenda na insi ya nzenza, mutindu beno na kutala ntangu yayi. Kumanisa beto. Mutindu beno kutala bampangi ya beto ina kimaka ba muzingu, ba ina kwendaka na mbanza ya Zaïre, ba ina kukotaka, ba ina ba kufwaka na libongo ya Beach. Ina diambu beno kuzaba. Ina ba ke tuba ba Mouébara ina, ina ba ke bokila ba réplique, beno kuzaba. Ina ba kuzaba génocide me kusalama. Génocide ya nkaka kena kusalama na kati ya mansweki. Ina beto kena bokilaka na lumputu troisième génocide. Troisième génocide kele inki? Ina bawu ba Mbosi me kufwa ba lopitalo nyonso kuna na Suda ya Kongo. Ina ba me kumwangisa ba bisalu nyonso kuna na Suda ya Kongo. Ina ba me kusala ti ba nzila me kukuma na kufuta kuna na Suda ya Kongo. Beno kuzaba ti bisalu nyonso me kumwangana na Suda ya Kongo. Nzila ya machina, ina ba ke tuba vanaka nzila kukuba mutindu mukwa ya mungongo, ina ke pesaka ngolo na bima ya économie nyonso kuna na Suda ya Kongo. Beno kuzaba. Ina nyonso ba me kumwangisa. Ba Sidolou, ba Lamab, ba vanda kuna, ina vanaka nkumbu ya ba compagnie, ba OCV, OCC, ba Socaviru, beno kuzaba nyonso tu ba compagnie ina vanda kuvanda, ba Mansumba, nyonso beno kuzaba. Ba me kukanga yandi, ina vanaka mayela ya bawu na kutula beto na kati ya mpasi. Ba me kumwangisa nzila ya machina, ina kele mayela ya nkadi ampia mutantu mukuyu, mutindu mfumu ya bwala ya Zaïre, mwana ke tuba Mobutu, salaka. Ina yandi katulaka nzila ya machina ya Boma tii na Nsela. Na kutula ba population ya ba Yombe, to ya ina ke vanaka na mbanda ya Suda ya ba Kongo na kati ya mpasi. Yandi katulaka nzila ya machina ina kuna na kunata yawu na nzila ya bwala ya ina ba ke tuba Guadeloupe. Ina kele kufwisa babantu nsatu, kunata bampasi ya mutindu na mutindu. Kusala ti babantu kukwiza kufukama na mabongo ya yandi, kufukama, babantu kudia bantoto, kudia bantebe, mutindu ba ke tuba. Samu na bampasi. Samu yandi kutatamana kuzangamana na lulendo. Ina beno kena bisalu ve, bampasi me kukota na kati ya beno. Mutindu babinzambi-nzambi ya bawu kena kutuba. Ina ba ketuba na lumputu loi ya Bernard Debré. Mutindu bampangi ba Togolais me tuba yawu. Musiku ya Bernard Debré. Ya kele ti, nge pele ko fo nge kuvanda muntu ya kati ya babinzambi-nzambi ya bawu. Mutindu ba ketuba na lumputu, binzambi-nzambi ya bawu kele bima ya bawu ya Rose-Croix, bima ya bawu ya franc-maçonnerie, bima ya bawu ya ba alliance ya matufi ya babima beno kuzaba. Ina ndandu ya nge kele ve, kasi nge ke kwiza kuna, ba ke kusala nge babifu ya imbi, samu nge kutatamana kusadila bawu. Nge na kuzwa kisalu, fo nge kwiza kufukama na kati ya bawu, na babisadi, na babisalu ya bawu. Ina ba ke bokila musiku ya Bernard Debré. Bernard Debré ya ke muntu ya bawu ya Pompidou, ya bwala ya Pompidou. Tulaka misiku ina. Samu ti bazola ve kutala bantu ya beto kuzwa luve na kisalu. Mutindu me na kutala, bayina nyonso kusalaka bisalu ya bawu. Ina ba ke bokila ba les retraités. Ba kena kukondwa kuzwa lufuta. Ina nyonso kele misiku ya bawu kutalisa beto na mpasi, kukwenisa beto na mfwilulu na nswalu, nswalu nyonso. Ina kena mayela ya bawu. Donc, ba Debrazis, ni bawu kena kati ya mayela ina. Mayela ya imbi, ya mutantu. Mayela ina kena kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, bampasi ya mutindu na mutindu, ya bamvula na bamvula kuna na kati ya Suda ya Kongo. Mayela ya kukanga ba compagnie, kufwisisa ba likoli, ina babana ya bantwenya me kukuma babimpumbulu na banzila, bana ya bakento me kuma, ba Bambosi kena kubutisa ba. Ina kele mayela ya bawu samu ti na ba projet ya bawu ina ba tubaka Mouébara. Ba tubaka na kati ti o, bana ya bawu ya bakento, Bakongo. Bakongo kele banani? Bakongo kele Balari. Bakongo kele Bakongo. Bakongo kele Babembe, Bayari, Baminkengi. Bakongo kele Bakamba. Bantu ya beto ya Bateke kuna na kati ya la Bouenza to na kati ya la Lékoumou. Bakongo kele Bakuni. Bakongo kele Bayaka. Bakongo kele Balali. Bakongo kele Bambamba. Bakongo kele Banzebi, Babwisi. Bakongo kele Bapunu, Balumbu, Batsangi. Bakongo kele Bavili. Samu ti mingi na bampangi Bavili ba me kutula lulendo, ba me tuba ti o, mu kele Mukongo ve. Nge kele Mukongo, mpangi Muvili. Bakongo kele beno Bayombe, bamakanda, bandinga nyonso ya Suda ya Kongo, beto nyonso kele Bakongo. Ina ba tuba ti o, bana ya bawu ya Bakongo ya bakento, beno sala bawu bifu, beno butisa bawu. Ina ba me kunata mpasi. Samu ti mwana ya bakala ya Mukongo kele na luve ve na kuzwa kisalu na kudikisa kento ya yandi to babana ya yandi. Ba Bambosi me kukwiza mutindu ba ke tuba na lumputu mutindu ba prédateur. Donc, ba prédateur kele bibulu ina ke kusakanaka ve. Mutindu ngo, beto Bakongo, beto zaba ngo. Beto zaba nkosi. Beno kutala batata na mama. Ba me kwiza mutindu bibulu. Ni kuna beno kutala ti ba Bambosi kena kutatamana kubuta babana. Samu mayela ya bawu, ina ba tubaka na mikanda ya bawu, ina yandi mosi Nkadi a Mpemba, mutantu Mukuyu tulaka kinyemo ya yandi. Yandi tubaka yawu na matieleka, na makedika nyonso, na miso nga, ina nge ke kutanga, nge kutala, yandi tubaka ti o, beno butisa bana ya bawu. Samu ti bana ina beno bawu ke kubuta, beto ke kutuba na babana ina ke butama na banzila ya bawu, ba kukwela kaka Bambosi, samu na kumanisa bawu kuna na Suda. Beno ngana kutala yawu, beno ngana kutala ve yawu. Mingi kena kutala kaka ntangu beto kena kunwana. Beno kuzaba ti na ntangu ya ntama, fo nge vandaka muntu ya bano kunwanina inza ya mvimba. Fo nge vanda kunwanina inza ya mvimba na ngolo. Ina beto kwizaka na mukanda, ina beto tubaka mukanda ya kubasisa Suda ya Kongo na kimpwanza. Ina ba ke tuba Manifeste de la Libération du Congo. Kongo ina bana tete ya mukanda ya C. Ina beto tulaka ba diambu mingi kuna. Samu beto kubasisa Kongo ina na kati ya mpasi. Kasi ba Bambosi ba kumangaka. Bamvula tano beto me kusala na kunwanina kiyenge ya nza ya mvimba. Me ya vandaka kaka ndosi. Samu na bao ba Mbosi ya vandaka, ba vani kutala yao kiese. Kiminu ya bao ba ni kutala ntangu leta ni kwiza na kwiza kutuba kiyenge ya nza ya mvimba. Bao ntangu ba ke kutana na kibende ya ba Mbosi. Ba ke kubaka malafu ya bao ya ntalu, ba ke kufungula, ina ba ke tuba na lumputu ba champagne. Ba vigne ya bao. Champagne ke mutindu lungwila ya bao ya ba mindele, ya. Ba me kufungula ba vodka ya bao, ya ke mutindu ba buganda ya bao. Ba ke kufungula, ba ke kunwa, oh, Pongi kena kuvelisa ntangu na kutuba kiyenge, oh, matondo mingi na Pongi. E ba mpangi mingi, ntangu yai ba ke tete na kati ya mayindu ina ya kiyenge ya nza ya mvimba. A beno na kuzwa kiyenge ya nza ya mvimba na ba Mbosi asiki mpia. Ba Mbosi me kukuma na kibende ya mindele. Na kutatamana kubaka bimvwama ya beto na ngolo. Ba ke kuhuna beto mwa ba bantu ndambu. Mutindu na ntangu ya ntama, ntangu mindele ba ni kukwiza, ba ni bokila bao ba négrier noir, hein? Ba ina ba ni kusalila mindele, ba ina ba ni kuna kufunda ba mpangi na mindele. Mingi na kati ya beto ke tete kuna. Ni kuna ba Mbosi me kuzaba mayela na bao mindele, ba me kutula ba binzambi nzambi. Samu ba kuvanda na kati ya mayindu ya beno. Ba ke pesa beno mwa ndambu, beno ke kwiza kufunda ba mpangi. Ba ke pesa beno mwa ndambu, beno ke kwiza kuvelisa ba mpangi. Ba ke pesa beno mwa ndambu, beno ke kwiza kutula poison ya imbi na kati ya ba mpangi. Yangu tala. Mingi kena kubakula ya. Me kansi beto, beto kubakula ya. Beto me tuba ti, oh, yai kele nzila ya imbi. Peleko bantu ya beto kena kwenda na mfukulu. Bantu ya beto kena kwenda na mbungunu. Yai ntangu na beto na kutelama na kutubila peleko makedika nyonso na ba bantu ya beto sa ba kubakula ti, oh, yai kele nzila ya imbi. Beto kutelameno. Beto kunwaneno mutindu ba bakala ya kukuba. Beto kunwaneno mutindu ba nkosi na kubasika na kati ya mpasi. Beto zaba ti na kati ya beto, mingi kena kubakula tete ve, mingi kena kwiza kulosa ba jonga na Pongi na Kayi na Birangi, na ba mfumu ya beto ya Lwango, Tika ya Zinga, ya Tete Makoso, ya Tani Batata, Nitu, ba kele mingi ba kena kulosa ba jonga. Ba kena kubakula tete ve. Beno kutala batata na mama. E beto me kutuba ti diambu nina kutala. Ba Debrazziste ni bao ina kena kunata mfwilulu bidilu. Beno kutala mutindu ba me kukwiza kufutisa beno ba nzila. Bisalu ikele ve kansi ba nzila me kuma kufutisa. Kufutisa beno ba nzila ya kele ti ba kuzola ve ti beno kukwenda kutambula na kati ya Suda ya Kongo. Beno kutala yao, ina ba ke tuba na lumputu restreint, ya ke restreint de, c'est une restriction de liberté de circulation. Ba me tula beno ba liberté ina, nge lenda kukwenda ve na bwala ya Maluango, si nge kele na mbongo ve. Samu ti fo nge kufuta nzila, si nge vana na tomabilu. Si nge vana kivyangu vyangu, fo nge futa kivyangu vyangu na kuluta na nzila ina. Me kansi ba nzila ina ba me kusala ma gudo ya mayuya, peleko ina ba kena kufwa bantu mingi mpe na ba nzila ina samu ti ba ke kutunga yao mbote ve. Ba me kutunga yao na bimvwama ya Suda ya Kongo. Beno kutala, ba me kwenda kubaka mfuka na kutunga nzila ina. Kansi bimvwama ina Suda ya Kongo me kusala, ba me kutula na ba poche ya bao, ba me kukabula bao na mindele. Donc, si beno ke kufwa Mumbosi, kufwa mpe mundele ya muntu ya bwala ya Pompidou, ya ke ni mutindu ina. Yai kele muzingu ya beto na Suda ya Kongo. Bantu ya Pompidou ke kele bantu ya imbi. Beno kutala, ba Debrazziste ni bao me kunata ba mfwilulu kubebisa ba l'hôpital, ba l'école nyonso. Ba Debrazziste ni bao kena kutatamana kubaka menga ya Suda ya Kongo. Beno kutala. Donc batata na bamama, ni kuna tu na kutuba, Mombo Brice yai ba kena kutuba, be mu kuzaba ve, mu kulombaka na ba mpangi ya beto ti, oh, beno sosila munu kizizi ya muntu yai. Fo beto kubasisa kizizi ya yandi. Mingi me kutuba ti yandi kele, beno kuzaba mpe ti ba Mbosi kena kuyiba ba nkumbu ya beto. Ha? Beno kuzaba yao. Ya lenda kuvanda mpe Mumbosi me kuyiba nkumbu ya beto. Beno ke kukanisa ti yandi kele muntu ya beto, me kansi yandi na kukuma na kuvanda muntu ya beto. Asiki mpia. Beto, bilumbu kulutaka, beto kutubilaka beno wapi mutindu Bambosi ke na kuyiba bankumbu ya nge na munu. Bambosi me kukuma Bataki, Bambosi me kukuma Bapongi, Bambosi me kukuma Malonga. Mu ke kubakila beno kifwanini ya muntu ina ba ke bokilaka Mutono Leonidas, ina kwiza kukubula minduki kuna na Suda ya Brazzaville, ha? Na ba Cobra ya bawu, ba Bambosi, ba me kutuba ti ya vandaka ba ninja ya Ntumi. Leonidas, ina ba ke tuba Mutono Leonidas, me baka nzonzolo na singa ya bantu ya Pompidou, ina ba kutulaka kuna, na kumwangisa nsangu ina ti, oh, ni bantu ya Suda ke kunataka toujours mayuya ya imbi, ke nataka toujours kuvwanzi ya bawu ni bantu ya Suda ke kwiza kusalaka. Ina ba ke tuba France 24, vandaka kuna. Donc France 30 ya ke singa ya bawu, ya babizizi to ya radio, ya télévision, ya bantu ya Pompidou. Mutono Leonidas, Mumbosi. Mumboshi me kuza kutuba ti nkumbu ya yani Malonga. Na kutuba ti, oh, minduki me kukubuka kuna na Suda ya Brazzaville, ni Bakongo me kubula minduki. Yani bakaka nkumbu ya ngena munu, Malonga, yani kumaka Malonga. Beno kutala batata na mama. Kifwani ya kaka ya kele ti, mwana ya Ngwabi, ina ba ke bokula Dominique Ngwabi, tubaka na banzonzolo ya yani ti, oh, si pele ku mu vanaka mwana ya Malonga, kasi ba kufwaka munu. Ina ke na kulakisa kiki, nzila ya bawu ya Mwebara. Ngena munu ina kena muntu na katika na mbanza Kongo, ina kena nkumbu ya mbanza ya Kongo, beto ke mutindu bibulu na mantwala ya bawu Bamboshi. Bali na kufwa beto, mutindu ba ke na kufwa bantwene ya beto mingi kuna na Suda ya beto, ba ke na bokula bawu ba bébés noirs, to bana ya ba bébé ya tombe. Beno kutala, mingi ba ke na kufwa. Mutindu ba ke na kukanga bantwene ya beto, baleki ya beto. Bampangi ya beto ya Ras-le-bol, beno kutala mutindu ba ke na kutadisa bawu, kuna kunyokola bawu, kuna na baboloko ya bawu Bamboshi. Beno tala leki ya beto, ina ba kula Dangi Chris. Ba me kuna kukanga yani na baboloko ya bawu Bamboshi. Iki Dangi Chris me kusala, beno kutala. Leki ina ke na kutuba makedika ntangu nyonso, ha? Ba me kuna kukanga yani. Ina kele ndiatulu ya bawu Bamboshi. Ina niki yenge ya inza ya mvimba, ina beno ke na kunwanina ya kukanga, kufwa, tadisa bampangi mpasi. Beno kutala batata. Donc, Mombo yayi, yani na kuvana pe Mumboshi. Kasi luyalu ya nkani ya mpe ya mutantu mukuyu me kukutana kuna me kutuba ti, oh, beto kutula Mombo. Mayele ya bawu ke na kutula nkumbu ya muntu ya Suda na mantwala. Ina me kusala ba ke na kulomba luve na kutambula na kumana kuna kubebisa sunda. Nani ke kusinye mikanda ya luve ina? Ni Dibwilu Adam ke sinye ya. Dibwilu Adam ke nani? Muntu ya beto ya Suda. Mayele ya bawu Bamboshi ya kele ti, ba me kubumama, ba me kutula bantu ya beto ya Suda na mantwala. Ina beto kota na nkele, beto kukanisa ti, oh, yayi kele bantu ya beto mosi ke na kutadisa beto mpasi, ve. Ba kele kaka bantu ina ke na kuyamba misiku ina me kwatuka na mwana ya Mumboshi. Beto kunwaniseno Bamboshi na bantu ya bawu ya Pompidou kuna na Suda ya Kongo. Si muntu mosi ya Pompidou me kubwa, zole me kubwa, tatu me kubwa, Mumboshi mosi me kubwa, zole, tatu me kubwa, ni kuna ba me kutala ti, eh, diambu ya me kuma makedika. Mais, samu ti beno kele na boma ya kusala yawu, beto mosi ke kwiza kusala yawu. Mais ntangu beto ke kusala yawu, beto ke kudumisa. Beto ke kudumisa. Beno kuwa batata na mama. Samu ti ina beto ke na kutubila beno, beno ke na kumanga kuwilila. Ha? Mais ina beto kwiza kudumisa. Ina ke vana diaka kiadi ve. Ha? Na bawu Bamboshi na ina ba ke na kusala beto na Suda ya Kongo. Nzila ke ni ina, nzila ya kaka ikele ve. Samu ti mutindu beto me kutubila beno, beto me kuluta na nzila ya bankoko ya beto na kumwangisa babinyemo nyonso ina bankoko ya beto kusalaka kuna na mbanza ya Suda ya Kongo. Beno kuzaba diambu ina. Babinyemo ina, ina ba kula ba accords ancestraux beto mwangisaka yawu. Ina beto filisaka bamikanda na Macron Emmanuel, mfumu ya Bamboshi kuna na Suda ya Kongo. Beto me tuba na bawu ti, beto me baka kimpwanza ya beto, beto kumanga nyonso ina beno kusalaka. Ninga ya beno bankoko ya beto bani kuzonza yawu ve. Beno me kuvuna bawu, na kutubila bawu ti beno ke kutunga, beno ke kupesa bweso. Kasi beno me kwenda kubaka bantu ya insi ya nzenza. Bamboshi kwizaka na kizunga ya Kongo ina, na 1905. Ina mbala ntete Bamboshi ba kwizaka kuna. Ba kwenda kubaka bawu na Afrique ya l'Ouest, na ba Nigeria, na ba Côte d'Ivoire, na ba Bénin, ni kuna ba kunata bawu na zulu ya maza. Ah, ina nyonso beno kuzaba. Beto me tuba na bawu ti, yayi ni ntangu na beno na kubasisa ba bandits ya beno ina beno kutula na Suda ya Kongo na mwana ya Mboshi. Samu ti beto kuzaba diaka yani ve. Ah, beto me tula. Mais bawu ba ke na kumanga. Ba ke na kumanga samu ba me tuba ti, oh, beno kwiza kubasisa beto na ngolo. Ya kena mutindu ina. Beno na kubakula batata na mama. Ina beto me tuba ti, oh, beto me kumanga ngwisani ya beno ina beno kusalaka. Samu ti, beno me kuvuna. Beno me kutelama ve na kuzitisa kinyemo, ngwisani ina beno kutula na kinyemo na bankoko ya beto. Beno me kubaka bantu ya kaka ya insi ya nzenza, na kwiza kubingisa beto na bantoto ya beto, kufwa beto na kati ya bantoto ya beto. Kuyiba bimvwama nyonso, kuvelisa bamfinda, bamaza, nyonso tu kuna na Suda ya Kongo. Beto me tuba ti ina lenda kusalama diaka ve. Ba ke na kumanga. Macron Emmanuel ke na kumanga na kubasisa bantu ya bawu. Ina ba me tuba ti, oh, bawu ke na minduki ya ngolo, ha? Ba me kumanga na kubasika na Suda ya Kongo. Ina ba me kumanga ya kele ki, ba ke na kusosa. Ina beto tubaka na lumputu, beto tubaka na lumputu confrontation. Donc, kunwana. Mais kansi beto tubaka mutindu ya ntangu beto ke kwiza kunwana na kubingisa bawu na Suda ya Kongo, beto ke kusuka kaka na Suda ya Kongo ve samu ti kunwana ina me kusala ti menga ya beto ya Suda me kudanda. Kansi beto kwenda kulanda bawu ti na zulu ya bawu ya maza, kubingisa bawu kati na kati na zulu ya bawu ya maza. Ni mutindu ina beto tubaka. Ni mutindu ina ya ke kusalama na bilumbu ke kukwiza. Beno kuwa, batata na Donc beto ke na kutatamana kuwa mpangi ya beto, mwana ya Suda, ina ba ke tuba Mabusu Alphonse, ina me kusala nzonzolo na mpangi Christian Perrin, beno ke na kuwaka mutindu ya ke na kutubila beno ti diambu ya Sunda ya kele ti, ya me kutuba na bantu ya Luango ti, oh, mu ke kutumila beno Sunda, ina vandaka na ngonda ya tatu, kansi na ngonda ya iya, yani ina ke na kufilisa bahinyo, to ba mosi, ba mosi ina kwiza kumwangisa kisika ina. Ina ke na kulakisa kinkeni ya yandi na beto bana ya Suda. Ni kuna beto na kutuba na bampangi Bavili: beno kutala, beto nyonso kele na kibende mosi. Mutindu beto lakisaka beno na bilumbu kulutaka, mufumba. Mufumba ina vandaka beno ke na kutala ba bidimbu tatu. Kidimbu ya ntete vandaka Dibembe, ina ya kuluntu ya beto ina beto ke na kutuba, to tata ya beto ina beto na kutuba Jean-Pierre Thystère Tchicaya. Mpangi ina ba vandi bokila Ya Luango, na bampangi Bavili ba kuzaba ti Jean-Pierre Thystère Tchicaya, nkumbu ba vandi bokila yani kuna Ya Luango. Nani kufwaka Ya Luango? Mwana ya Mumboshi, nkadi-a-mpemba, mutantu, mukuyu. Bantu ya Nkondi na ya Nkata bazaba diambu ya mbote, kansi bawu me kukwenda ya bawu na manima ya Mumboshi. Ba me kumanga kunwanina bampeve, kunwanina na kusosa makedika na lufwa ya mpangi Ya Luango. Ina ba ke kutuba mpe Colonel Luemba, mu zaba ve si yani kumaka général, mwana kukuba, ina ba vandi bokila Le Coq. Mbulumbulu ya kukuba, ina nkadi-a-mpemba kufwaka yani na ba bifu ya imbi, kukatula yani mukanda ya nzutu. Kiadi mingi, batata na bamama. Le Coq. Mbulumbulu ya kukuba, nkadi-a-mpemba ke na kufwa yani malembe malembe, kukatula mukanda ya diboko nyonso. Colonel Luemba ke na kudila, ke na kudila. Nkadi-a-mpemba yani mosi ke na mantwala, yani ke na kufwa yani ya moyo, yani kele ya moyo, kukatula mukanda ya kizizi. Ina ba bokila Le Coq, Colonel ya kukuba. Beno zaba diambu ina. Ina mpe ba bantu ya Nkondi na ya Nkata me kukanga meso mutindu yai, samu na kuzitisa mwana ya Mumboshi. Tala, batata na. Beto ke kutatamana kuwa mpangi ya beto. Ya ke na kubasisa munu me mukanda ya nsusu. Tamu na kutuba yawu. Cassitérite dont vous faites état est de l'or. Ah oui, il y a une très grande différence. Parce que la cassitérite est une espèce minérale qui contient de l'étain principalement. Il y a d'autres minerais comme le niobium, etc. Mais le plus important, c'est l'étain. Et dans la sous-région, nous avons en RDC, dans la partie est de la République démocratique du Congo, notamment dans les provinces du Maniema, du Nord-Kivu, du Sud-Kivu et du Tanganyika, où sont exploités les mêmes minerais de cassitérite, sachant que sur le marché des minerais, la cassitérite est cotée à plus ou moins 32 800 $. Voilà, le coût. Donc, ça n'a rien à voir avec l'or. Un lingot d'or a un certain prix, mais la cassitérite est évaluée en tonnes. Les permis d'exploitation qui ont été attribués donc à cette société parlent bien de cassitérite et non d'or. Ma question, elle est posée expressément, c'est juste dans la méthode utilisée pour Bon, mutindu beno ke na kuwa, mpangi ya ke na kutuba yawu ti, oh, même mukanda ina bakupesa bawu na luve ya ko na kusala, ya vanda ve na diambu ya wolo. Kansi ya vandaka diambu ya matadi ya ntalu ya nkaka. Ina ba ke tuba na lumputu étain. Ina ba ke tuba cassitérite. Yawu cassitérite ya kele matadi ya ntalu, mais kansi ya mingi na kati ya matadi ya ntalu, ina ba ke tuba na lumputu kele étain. Beno kutala batata na. Kansi bawu me kusoba yawu, ya me kuma na diambu ya wolo. Nyonso ina kena kulakisa kaka mayuya. Mutindu mpangi Mabusu Alphonse kena kutuba yawu na nzonzolo ina ni me kuvanda awa na Christian Perrin. Na beto ke kutatamana na kuwa ina ni kena kutuba. Beto ke mu kutuba be nyonso kansi, si beno kuzola kutala ya bizizi yayi, beno kwenda na YouTube ya mpangi ya beto Christian Perrin. Ina ba ke kubokila TLR TV, TLR-TV, na YouTube beno ke kutala ya, to na mur ya beto, na mur ya mpangi ya beto, pardon, ina ba ke tuba Christian Perrin, beno na kutala nzonzolo ya. Exploiter, bien entendu, la cassitérite. Est-ce qu'il y a une différence dans l'exploitation de la cassitérite et l'exploitation de l'or ? En fait, c'est ce que je voulais savoir. Les méthodes utilisées sont-elles différentes ? Les méthodes sont quasiment les mêmes parce qu'on utilise de la dynamite, on utilise des grands engins, on détruit en fait le relief pour chercher le minerai dans le sous-sol. Voilà, donc il y a forcément un impact sur l'environnement. Si les méthodes, parce qu'on en viendra d'ailleurs. Mu ke kusuka awa. Beno kutala yayi. Ya me kupesa munu kiese mingi, samu ti, bilumbu kulutaka beto kuza kutubila beno na lumputu wapi mutindu kibaka ya maza, bali na kutunga yawu kuna na kati ya Sunda. Samu na kutunga yawu beto ke vana na nsatu ya kuvana na bantoto ya kukuba. Mutindu bantu ya mayela ke kusalaka yawu, ba ke kutala wapi mutindu ya ntoto kena beto, ba ke kutala bamatadi ina ke kuna, bantoto ina ke vanaka, na bandilu ya yawu. Ndilu ni ndilu ke kulakisa beno wapi nkele ngolo ya ntoto. Mutindu beto kutubaka. Ntangu ba ke kutungaka même inzo, beno kutala même nge na munu, na bwala ntangu beto kutungaka inzo, ba ke kutubaka fondation na lumputu, ba ke kutimunaka tete ntoto, na kutala, na wapi, wapi mutindu inzo ke vana ngolo, ba ke kukwendaka tete na mwa ndibu ya ngolo na ntoto na kutala, ntoto ya me kuma ya kukuba, beto ke suka ni awa. Na kusala fondation. Fondation ni kuna inzo ke kuvandaka. Ya ke mutindu ina ba ke tuba na Kikongo zebilamba. Beno zaba batata na bamama, ba ina kena bwala, beno kuzaba zebilamba, wapi mutindu ya ke vanaka mbote, ina nge me kuvanda. Ya ke mutindu situ ya mutindu ya kibende ya mutindu nge me kuvanda. Ina nge me kutala mungongo kele mbote, oh, nge me tuba, yayi kima ya mbote. Inzo pe ke mutindu ina. Ntangu kutunga inzo, si nge kutunga inzo na zulu ya bantoto ina ba ke tuba ba sable ina, munyenge. Si nge me kutunga inzo na zulu ya munyenge, munyenge kele na ngolo ve, munyenge ke kuninganaka, inzo lenda kutelama ve. Si nge me kutunga inzo na zulu ya munyenge, inzo ina ke kubwa na bilumbu ke kukwiza. Ya mwa kitembo me kusalama, kitembo, ntangu kitembo to mupepe ke kusalamaka, inzo ina bibaka ke kuningana, inzo ina ke kubwa. Ah, batata na mama. Ba ke kutungaka na zulu ya munyenge ve. Kansi ba ke kutungaka na ntoto ya kukuba, ina me mu tuba ti ntoto yayi, ina kuningana ya mingi ve. Kuningana yawu kele kaka ya mutima. Même si bantoto me kuningana, ina ba ke tuba na lumputu tremblement de terre, hein? Inza ya mvimba me kuningana, hein? Inzo ke kuningana na ina bantoto. Inzo lenda kubwa ve. Ha, me ngutala batata. Tino kulutaka, beto tubaka na lumputu, beto me kulakisa, na mwa mayele ya beto ina beto longokaka na likole, ngolo ya maza. Samu ti, ntangu ke tunga kibaka na kati ya maza, maza kele na ngolo ya mingi. Kibaka ina, fo ya kuvana na kibende ya mbote, samu ti ya kuningana ve na ngolo ya maza ina. Si kibende ina kele ya mbote ve, ngolo ya maza ke kuningisa, kuningisa, na bilumbu ke kwiza kibaka na ntoto, wo. Ina ngutala batata. Ni kuna beto tubaka na lumputu ti, ba bizongo ina ba hiho to bantu, ba Mbosi, ke kusala kuna na Sunda. Ntangu ba ke kubula yawu, ba ke kudumisa bizongo ina, ya ke kuningisa ntoto nyonso ya Sunda. Même si ba me kutuba ti ya kele na balwaka, ya kele na bukunasi, ba bizunga nyonso tu ina kele kuna. Ntangu beno ke kudumisaka bizongo ina ba ke tuba ba dynamite, ya ke kuningisaka ntoto nyonso. Ntangu ya ke kuningisaka ntoto nyonso, ya ke kubasisa matadi nyonso. Ya ke kumwangisa, mutindu mpangi me kutuba na lumputu, ba relief to ba mfinda, ba maza, ba ntoto, bima nyonso ya ke kumwangisa. Samu ti, ntangu ba matadi mingi ke kubwa na kati ya maza, ya ke kumanisa ngolo ya maza. Ngolo ya maza ni yao beto kele na nsatu yao, samu ti ya kubalula ba masini ina ke kuningisa, ke kubasisa inelko. Mais kansi si nge me kutula ba matadi mingi na kati ya maza, parce que ina ba ke mutindu ba ke tuba na lumputu ba tonne. Ya kele ya mingi na ya mingi. Ntangu ya ke kubwa na kati ya maza, ya ke kumanisa ngolo ya maza. Ha? Samu ti, bantu ina, beno zaba ti ba ke kusalaka mayele ya ngolo na sosa kuzaba, wa kote ba na kutula kibaka ina ke kubasisa inelko. Beno kutala batata na. Ba ke kutalaka nyonso tu ina. Na mvula, maza ke kukwendaka na isi na wapi kibende. Maza ke kukwendaka na zulu na wapi kibende. Beno zaba mpe, ntangu ina ba ke kumwangisa ba nzila ina, ya ke kusala ti, maza banda kubasika na zulu, kukwenda kumwangisa ba mfinda ya kaka, kwenda kumwangisa ba bwala ya kaka. Ina ba ke tubaka les creux, hein, les creux na lumputu, hein. Maza ke kwenda kusosa nzila ina ke kukwenda. Ni mutindu ya kele. Ntangu beno ke kumwangisa yao, ina mutindu ntoto me kupesila beto yao, zulu me kupesila beto yao. Ina beno kumanisa kusoba yao, maza ke kusosa nzila ina ya ke kukwenda, ya ke mutindu na ke vandaka. Donc, ya ke vanda ntangu ya kaka ti mvula me kunoka mingi, maza banda kubasika, nyamba ya maza ina ke kwenda kukota na ba bwala, ke kwenda kukota na ba mfinda, donc, ya ke kumwangisa ba ntoto nyonso tu. Kaka ya Sunda ve. Kansi beno kutala bien, Sunda kele kaka ina beto kutuba maza, ina ba ke kutuba Niari. Sunda kele Niari. Ntangu ina me kwiza kukota na kizunga ya le Kouilou, ya me kukuma Kouilou. Donc, si ba me kumwangisa ba ntoto ina kuna na Sunda, ba maza ina, na bizongo ina ba ke kutula na kumwangisa ba mfinda, ba ngomba, ba nyonso kuna, ba mulandu ina ba ke kumwangisa kuna, imbi ina ke kusalama kaka na Sunda ve. Ya ke kusalama kuna na kati ya Niari. Ya ke kusalama kuna na kati ya Bouenza. Ya ke kusalama kuna na kati ya mbanza ya le Pool. Ni mutindu na ya kele, batata na mama. Ina ba ke tuba impact environnemental. Impact ina, to kima ya imbi ina ke kusalama. Ya ke kusalama na nzila nyonso maza ina kena kukwizila kwiza kubwa kuna na Sunda. Ni kuna beto kena kutuba, beto lenda kundima ve. Nge vanda kuna na mbanza ya Pool, Bouenza, Niari, Lékoumou, Niari, Lékoumou, Kouilou. Ba bizunga nyonso tanu, beto nyonso ke kutelama na kunwanina Sunda. Bampangi ya la Lékoumou, beno mpe ke kuvanda na kati ya diambu ina, samu ti bamaza ke na beno kuna ke kwiza kukota na kati ya Niari kuna, e bamaza ina ke kukwenda tii na kati ya ba, to na bamaza ke na Lékoumou kuna ke kwiza kukota tii na kati ya ba Mossendjo kuna, ya ke kwiza kukota, ya ke kukota na Makabana, ya kubwa kuna tii na Niari. Beno kuzaba diambu ina. Donc, si ba ke kubebisa na Sunda, beno mpe kuna na kati ya la Lékoumou, beno ke vanda na kati ya bampasi kaka ni ina. Samu ti bamaza ina ba me kukanga na Sunda kuna, samu ba matadi mingi me kubwa kuna ya ngolo, ba ntoto ya mingi me kubwa kuna. Ina maza ke banda kunoka kufuluka, ina maza ina kukwenda diaka na nzila ya mbote ve na kubwa kuna na kati ya la mer, bamaza ina ke kuvutukila beno na kati ya ba inzo. Ina kele mayele ya ba Mbochi na kumwangisa Suda ya Kongo. Beno kuwa, batata na mama. Donc mutindu beto tubaka na beno, ina ba ke kumwangisa, ina ba ke kumanisa ngolo ya maza. Ba ke kumwangisa ba ntoto nyonso tu. Maza, ba ntoto ina lenda vanda diaka na ngolo ve ya kuyamba kibaka ina, ina ke kutelama na ngolo na kuyamba barrage ya Sunda, samu beto kuzwa inelko. Donc, ya ke bweso ya nge na munu na kutelama na kutuba ti beto me kumanga diambu yayi. Ha? Ina kele ya ntete. Ya zole ya kele ti, ntangu ba kena kusalila mafuta ya ndombe, bantu ya Malwango ndandu ya bawu kele ve. Kaka mwa bantu ya mutindu yayi, bantu ina kena kuzwa mwa ba matabisi ya ba Mbochi, ha? E kansi ba Mbochi, ba Mbochi beno kuzaba ti ni bawu kena kubaka mbongo nyonso na bantu ya Pompidou. Ba ina ba kena kupesa mwa matabisi ya ndandu ya ina ba Mbochiste ou ba Debraziste. Beto lenda kundima ve ke ba mvula 25, Mumbochi me kuyiba nyonso, e beto kundima diaka ke ba Mbochi kwiza kubebisa ba ntoto ya beto. Ina ba kena kubingisa beto na ba bizunga ya nene. Mutindu bampangi ya Lwango kuna. Beno kutala bampangi ya Tchikobo ba me kubingisa. Mpangi ya Vindulu ba me kubingisa. Mingi mpe na kati ya ba quartier ya kaka ba kena kubingisa ba. Awa ba Mbochi komasi kukwiza na kati ya ba bwala, mayela ya bawu na kubingisa mpe beto na kati ya ba bwala ya beto. Kuvelisa ba maza. Kuvelisa ba maza ya kele kumanisa luzingu na kati ya ba bwala. Mingi kena kubakula ya ve. Si ba me bingisa nge na kati ya bwala, kuna na kati ya ba bwala ya nene, mutindu ba Pointe-Noire, kuna mpe ba kena kubingisa beno. Mais nge ke kukwenda ya kota si ba kuvelisa ba maza ya nge na kati ya ba bwala ya nge. Beto lena kundima ve mayela ya ba Mbochi, si ba zola kubebisa ba mfinda, ba kwenda kubebisa ba mfinda ya bawu na zulu ya maza. Ba kwenda kubebisa ba maza ya bawu na ba bwala ya bawu, kuna na mbanda ya Nord ya Kongo. Bawu lena kuvanda diaka ba mfumu ya beto ve na Sud ya Kongo. Et puis beto kutubaka yawu, ba roi ya Lwango, tika ya zinga ya ntete, makoso ya tanu, ba bakaka musiku, ina ba tubaka ti ba Mbochi na bampangi ya bawu kena luve ve na kutekisa ba bimvwama ya beto na muntu ni muntu. Ba tubaka ya na misiku. Ina vandaka décret numéro 4, ina ba bakaka, ba salaka yawu. Beto mpe beto kundimaka décret ina na Sud ya Kongo nyonso. Ya vanda beto bantu ya mbanza ya Pool, Bouenza, mbanza ya la Lékoumou na mbanza ya Niari. Beto nyonso ndimaka décret. Ba Mbochi kena luve ve na kwiza kusala kinyemo ya bawu kuna na Sud. To kutekisa ba matadi ya ndalu ya beto. Ni ina beto me kutala ti ba mvula 25, ba me kubaka bimvwama nyonso ya bawu na bantu ya Pompidou. Beto me kuzwa ata ndandu ve, ba me kutekisa ba ntoto ya beto. Beto lena kundima diaka diambu yayi ve. Nongo wa batata na mama. Donc ya kele ntangu na nge na munu, kisika ni sika nge me kutelama. Na kutelama na kumanga luyalu ya bawu, beto zaba bawu ve. Beto kena lipanda, beto kuzaba bawu ve. Kunwanisa babantu nyonso, tuna nkadi ampe, mutantu, mukuyu. Kunata mfwilulu na kati ya bawu. Même si ya vanda, peleko ya vanda bantu ya beto, mais bakele bantu ya beto ve. Yina nge kele muntu ya Sud, nge me kwenda kota na binzambi nzambi ya bawu, nge kele muntu ya Sud ve. Samu nge kena kusalila ndandu ya bantu ya Pompidou, nge kena kusalila ndandu ya ba Mbochi, nge kele diaka muntu ya munu, ya dikanda ya munu ve. Mu kena luve na kunata mfwilulu na kati ya nge. Mu kena luve na kubingisa nge na kati ya bantoto. Samu ti, nge kena kutala kaka mwa kivumu ya nge ya mutindu mwa ndeke mosi, mutindu diseke, mutindu nsulengi. Nge kena kutala ve ndandu ya bantu ya Sud ya Kongo. Mutindu beto kena kutubila, beno kutala, ba Mbochi me kusala, yina ba ke tuba na lumputu conférence de presse ya bawu, nzonzolo ya bawu, na kutuba ono ba kena kwenda kuyirika diambu ya mfuka ya bawu na Bahinho. Ba kena nsoni ata mosi ve, ba Mbochi. Ba ke kaka na manima ya bamfuka, na manima ya Bahinho. E beno kena kutala mwana ya yena Muyombe me kutelama kuna, ke zonza kuna, kutubila beno, kulakisa lulendo ti yandi me kuma mfumu ya nene, bandit ya mutindu yina, muyibi ya mutindu yina. Beno ke kuna, beno kena kubakula ve que ba kena nsatu ya kuforcer beno, yandi mutindu mfumu ya beno na Sud ya Kongo. Beto me kumanga diambu yina. Mbosi beto kuzaba bawu ve, beto ke kunwanisa bawu. Ba kena minduki ya bawu, kansi beto ke kunwana na mayele ya beto kuna na Sud. Yayi ni ntangu na kulomba na bantu ya Sud. Beno kuyoka batomabilu ya Bahinho yina ke kuna, beto kena nsatu ya bawu. Yayi ni ntangu ya kuyoka tiya, beto ke yoka yawu. Beto ke tuba na ba Mbochi. Beto kena kulwengisa beno ntangu nyonso, yayi ni ntangu na beno na kubasika na malembe, beno kwenda ya beno na zulu ya beno ya maza. Mais beto kena kukwiza na kubasisa bantu ya beto na kati ya mpasi. E ntangu beto ke kukwiza na kubasisa bantu ya beto ya mpasi, si beno kutelama na nzila, kubanda kukubula bantu ya beto, beto ke vanda diaka na kukanisa ve, beto ke kudiata beno, kusala beno bifu nyonso ya imbi yina beto lena kusala, samu na kubasisa beno na kati ya bantoto ya beto. E beto ke kulanda beno kina zulu ya beno ya maza. Ni yina kele nzonzolo ya beto. Samu ti bawu ba ke kuwaka kaka ndinga ya ngolo. Ndinga ya ngolo. Si beno kele na mantwala ya ba bandit, beno na kuvanda diaka na ntima ya kimuntu ve, ya kufungula bawu bantima mutindu beto me kufungula bawu bantima, beno me kutala mutindu beto me kuyamba bawu, kansi ba commencer kubingisa beto na bantoto ya beto na kundima diambu ve. Nyonso beto na kutuba kiyenge ya Sud. Bawu ke kuna na kati ya mayele ya bawu kusala, kukanisa wapi mutindu ba ke kusala na kutatamana kukanga beto na kati ya mpasi. Ya lenda salama ve. Mutindu beto me kutuba ya na makedika nyonso, Mumbosi lenda vanda diaka mfumu ya Sud ve. C'est tout, c'est clair. Batata na mama. Donc, batata na bamama, nge ke vanda muntu ya Sunda, muntu ya Kakamoeka, muntu ya Niari, muntu ya Lwango, muntu ya Lékoumou kuna, muntu ya Bouenza, muntu ya Pool, yayi ni ntangu na beto na kukwenda na ntwala, beno kutatamana na kutula kinyemo ya beno na pétition, samu pétition kutatamana kukwenda na ntwala. Ngwisani ya ke diaka na bawu ve. Beto kele na kutuba yawu na ngolo nyonso, beto kele na kubumana ve, samu ti ya kele diambu ya bantu ya beto. Ya kele diambu ya bantoto ya beto. Yina, mayele ya Nkadi a Mpemba, ya lenda kusala bamambu nyonso zole na ntangu mosi ve. Yina nge tuba na beno ti, oh, mu ke kwiza kutungula beno Sunda. Na ntangu na kaka ni kufisa beno bantu na kwenda kumwangisa beno. Ya kele na kulakisa ni mutima ke tuba na lumputu sabotage. Ha? Ya kele sabotage. Samu ti, mutindu beto tubaka na beno na bilumbu kulutaka, si peleko, pétrole ya bawu ya Ngoki vanaka ya makedika, ti bawu vanaka na pétrole na lutilaka bambala iya pétrole ya Loango. Mayele ya bawu ya kele ti, ba vedisa Suda ya Kongo, kutekisa bantoto ya Suda ya Kongo, kumanisa matadi nyonso ya ntalu ya Suda ya Kongo, e bawu mosi ke kulomba kukabula ya bwala yina. Mayele ya beto talaka yawu depuis ntama, ni ya beto na kulwengisa beno. Ni na beto na kundima ve. Bambosi bakwiza kufilisa babantu ya bawu. Ina kele diaka bwala ya bawu. Ina kele bwala ya bawu ve. Ba lenda kufilisa ve babantu na kwiza kufalila matadi ya ntalu. Samu ti matadi ya ntalu na kele ya ndandu ya ngena munu kuna ikele ve. Beno na kutala mutindu bampangi ya Loango me kubika pétrole ya bawu. Mutindu bakana kubaka coltan ya mbanza ya Pool. Bakana kubaka cuivre ya mbanza ya la Bouenza. Bakana kubaka ina bakana tuba kisengo to fer ya mbanza ya la Lékoumou, kuna na Zanaga. Bakana kubaka mpe le fer to matadi ya ngolo, kisengo, kuna na mbanza ya Niari. Beno na kutala mutindu bakana kuzenga bainti ya vana na mbanza ya Niari, na mbanza ya Lékoumou. Ndandu ya babantu kuna ikele ve. Ha? Ndandu ya babantu kuna ikele ve. Lopitalu ikele ve, likoli ikele ve. Ya ikele diaka ve balikoli ya leri ya ntama ina bake tunga kaka kibaka zole to iya, wa me kutula mwa kima ya ndombe, ina babana ke tsonika. Likoli ya me kuma na babima ya ngolo, singa ya mundele, ina bana ina longoka kutula bawu na mayele ya mbote. Mutindu yandi mosi, mwana ya Mumbosi me kusala, ya Mubéninois me kusala na mbanza yandi ya Oyo. Beno kutala, batata na mama. Beto na kundima ve. Voilà, ni mutindu beto na kutuba ti, beto nyonso na nzila ya fédéralisme démocratique. Inki kele fédéralisme démocratique? Mu kutubila diaka beno na ya Kikongo. Fédéralisme kele inki? Fédéralisme kele ti, kimfumu lenda vana na diboko ya muntu mosi kaka ve. Beno kubakula. Mwana wa tuba yawu na malembe, ya kulakisa beno inki fédéralisme kena kuzola kuzonza. Samu ti batata mingi, bamama mingi, kena kuyufula munu, mais fédéralisme démocratique kele inki? Fédéralisme démocratique kele ti, beto na kubika diaka ve muntu mosi, dikanda mosi, parti politique mosi, to bwala mosi, kuyala inza ya mvimba. Beno kuwa batata. Ni kuna beto bana ya beno kwizaka na mukanda ya ngolo, ya kimpwanza ya mbanza ya Kongo, ina beto tulaka ti ve, diambu ya lenda kusalama diaka ve. Samu ti, ntangu ina kimfumu kena kuvanda na maboko ya muntu mosi, muntu ina kena kunata dikanda ya yandi ya kuyala mbanza nyonso. Muntu ina kena kunata vwanzi ya kunata bwala ya yandi, bampangi ya yandi, kusola kaka babantu ya kati ya ba, ina katuka na kizunga ya bawu na kuyala. Ina kena kunata inki? Ina kena kusala ti mbongo ina kena kukota samu na kutunga bwala, kena kukwenda na kati ya baposi ya bawu. Ni ya beno kutala mutindu nkadi a mpemba, tata Mukuyu, mwana ya Mumbosi, dikanda yandi ke kuna. Bangwankazi ke kuna. Bamitekolo ke kuna. Bana ke kuna. Bantu nyonso, bankoko, batata ke kuna, na kena kuzungila yandi, na kuyiba mbongo. Ntangu ya ke vanaka kuna, misiku, nzitusu ya misiku ke kusalamaka diaka ve. Batata na mama, ni kuna beno kuna kutala ti, luyalu ina ke kusambisaka kele nyonso na maboko ya bawu. Luyalu ina ba ke tuba mutindu bayongolo, to bambulumbulu, ina ke kukanga babandi na kupesa bawu na luyalu, to luyalu lusambisa bawu, tula bawu na boloko, ke kuna diaka ve. Nyonso tu ina kele na maboko ya bawu. Vwanzi me kukota na kati ya bwala. Bawu lenda kuyiba, bawu lenda kufwa, ata kima mosi ke kukwizila na bawu ve. Bawu kele na babantu ya bawu, bantu ya Pompidou, ina zola mbongo, mundele ya imbi, muntu ya Pompidou zola mbongo. Na diambu ya mbongo ya me kukanga meso, kusala ti baba Mbosi kutatamana kufwa. Ni kuna beto kutuba ti, fédéralisme démocratique kele mayindu ya kaka, mutindu ya kaka ya kusala politique. Ina lenda kunata diaka mfwilulu ve, manyongo ve, bidilu ve, ina lenda kukanga diaka balikoli ve, balupitalu ve, banzila ve, ina lenda diaka kuveisa bisalu ve. Ina diaka lenda kubika bantwenya na balabala ve. Bamama kutala mpasi. Beno kutala batata. Fédéralisme démocratique, ya kele ti, beto lenda kundima ve muntu mosi, dikanda mosi, ndinga mosi, kizunga mosi kuyala. Ha? Ina beto tubaka yaw, bamosi me kumanga, ba me tuba ti o, beto kele kuna ve. Fédéralisme démocratique ya kele ti beto lenda kundima ve ti muntu na kati ya luyalu ke kusalaka, ke feignant, yandi kele feignant ya nene, yandi ke kusalaka ata kima ve, yandi ke kuzwa lufuta ya ba 15 millions na ngonda. Ina muntu ina ke kuna kulakisaka babana ya beto na likole, ina ba ke tuba ba professeur, ba enseignant, ke kuzwaka lufuta ya yandi, yandi na kusumba ata saki ya fufu ve. Beno kutala batata. To bamama na batata, ba ina ke kusadisaka beto na balopitalu, ba ina ke kubutisaka bamama ya beto, babana ya beto, baleki ya beto. Lufuta ya baw, yandi na kusumba ata saki ya loso ve. Beto me tuba ti, ina kele politique ya mutindu wa kusala politique ve. Mutindu wa kusala politique ina, ba ina beno me kusola, beno, bantu ya peuple me kupesa baw luve na kusola baw. Mais kansi ni baw commencer kuzwa lufuta ya nene, ba commencer kutambula na batomabilu ya ntalu. Luyalu ke na kufuta ba inzo ya baw, luyalu ke na kufuta Enelco, bilele ya baw, ndikulu ya baw nyonso. Luyalu ke na kufuta yaw. Ntangu baw ba ke kubela, luyalu ke na kufilisa baw na mbanza ya Mputu na lopitalu ya nene, na bwala ya baw, bantu ya Pompidou, lopitalu ina, na kwenda kusadisa nzutu nge ke kufuta mbongo ya mingi, mais kansi ni luyalu ke na kufuta yaw, ina ba ke tuba lopitalu américain. Beto tuba ti, mutindu ya politique ina lenda kusalama diaka ve. Politique ina ke na kutuba na batata na bamama ti, o, fo nge kwenda kusumba kizizi. Ha? Kizizi, mutindu kizizi, mukala kisameno? Beno kutala batata. Beno kutala kizizi ya mutindu yayi. Yayi ke pongi. Yayi pe kele pongi. Donc, politique ya pongi ke baka kizizi ya yandi, mutindu yayi, ha? Kizizi ya munu, mutindu yayi. Mu ke kwiza na beno, kutuba na beno ti, o, beno kusumba kizizi ya munu. Munu pongi, beno kusumba kizizi ya munu. Ina wapi mutindu ya politique? Beno zaba ti beto mingi na Suda ya Kongo ke ba misambidi. Même tata na, même Biblia ya baw me kunimina beto na kubaka kizizi ya muntu, kubaka ya mutindu Nzambi. Mutindu batata na bamama beno kubakula Biblia ya baw, mindele to mipelo, to bantu ya misioni, me kutubila ti nge lenda kubaka ve kizizi ya muntu akaka mutindu Nzambi. Kizizi ya pongi ba ke kuforcer beno, ina ba ke na kusala beno, kizizi ya mwana ya Mumbosi nkadi ya Mpemba. Nge vanda mama, tata ke tekisaka na mwa mangazini ya nge, mwa boutique ya nge, ba ke na kutuba na nge ti kwenda kusumba yaw. Ya ke ve ti ba ke na kupesa yaw, mais nge ke kusumba yaw. Ba me kubaka musiku na kati yaw. Kuvanda na kizizi ina na kati ya nzo ya nge, ya kele ti yandi kele Nzambi ya nge. Ina ba me kutula na kati ya misiku yaw, yandi kele Nzambi ya nge. Beno kutala batata. Ina kele na bunkoko, mutindu ba me kutuba ti o, ina kele mutindu muselebende. Na kubenda nge ntangu nyonso na kuzola yandi. Ina na kusalama ve. Beto me kutuba ti politique ina kusalama diaka ve. Donc, fédéralisme démocratique, beto na kutuba na Kikongo, na Lumputu, ya ke kumanisa badiambu nyonso tu ina. Ha? Yayi kimfumu ke vanda na bantu ya kizunga. Ina ba bambosi ba mangaka yaw, beto me tuba ti, beto ke kusala yaw na bizunga tanu, mutindu misapi. Beno zaba ti diboko ke na misapi tanu. Ina kele ngolo ya diboko. Si diboko ke na kukondwa musapi mosi, diboko lenda vanda na ngolo ve. Nge ke vanda na mpasi na kusukula kizizi ya nge, si diboko ke na kukondwa musapi mosi. Beto me kutuba ti mambu ve, beto ke kukwiza na bizunga tanu. Mais kansi na bizunga tanu ina, beto ke na kubaka mbanza ya Brazzaville, beto ke na kutula ya na kati ya kizunga ya Lopulu, samu ti ni mutindu ina, samu ti ba bambosi me kusoba yaw. Ba me kutuba ti ba bizunga me kukuma 12, ya me kuma 12, 12. Yina kele mayele ya baw, samu ti yina kele ba binzambi-nzambi ya baw. Ha, mutindu ba ke na kutuba ba 12 colonnes, ha, ba 12 colonnes. Baw ya kutula yaw 12, samu baw ya kusala yaw na kati ya ba binzambi-nzambi ya baw. Yina beto kutuba Mfwa. Mfwa kele na kati ya Suda, samu ti ya ke na kati ya mbanza ya Pool. Donc mfwa kele na kati ya mbanza ya beto, na kupesa mfwa na baw ba mosi ve. Ni tuba ti, ba misapi tano, yina kele diboko, yina me kulunga, ke kusala fédéralisme démocratique. Ya vanda mbanza ya Pool, Bouenza, Lékoumou, Niari, Loango. Ya ke vanda ya ka Kouilou ve. Beto ke kuvutula yayi mutindu beto me tula beno, ba nkoko ya beto bani kuzaba Niari. Ba nkoko ya beto bani kuzaba Loango. Ni mutindu ya ke salama. Fédéralisme démocratique ya kele ti, yina ba ke tuba kimfumu, ba mpangi ya mbanza ya Pool ke kuvanda kintwari, ba ke kusola bantu yina ke kuyala kizunga ya Pool. Ni mutindu ya ke salama. Ba yina kele na mbanza ya Bouenza ke kusola ba yina ke kuyala kizunga ya la Bouenza. Ba yina kele na mbanza ya Lékoumou ke kusola ba yina ke kuyala Lékoumou. Ba yina ke na mbanza ya Niari ke kusola ba yina ke kuyala na mbanza ya Niari. Ba yina ke na mbanza ya Loango ke kusola ba yina ke kuyala na mbanza ya Loango. Na kati ya kizunga ni kizunga, ba ke kusola mwa ba bantu ndambu kaka, ba yina ke kuvanda, ke kulakisila kizunga ya baw na kati yina beto ke na kutuba ya kizunga ya Kongo ya Suda, yina beto ke bokila fédération ya Suda. Ba na kusola bantu zole, bantu tatu, kuna na mbanza ya Pool, mbanza ya Niari, mbanza ya Bouenza, Lékoumou, mbanza ya Kouilou. Ba yina ba ke kusola ni baw ke kuyala fédération, ba yina ke kulakisa fédération na nganda. Mais ba ke vanda na kimfumu nyonso ve. Ba ke kutala diambu ya ba mbulumbulu ya kubumba fédération, kubumba ba bizunga nyonso tano na nganda. Ba ke kutala wapi mutindu bali na kusala ba mbulumbulu ya kukuba, yina ba ke tuba l'armée ya kukuba na mbanza ya Lumputu. Ba ke kutala wapi mutindu ba nzonzolo na ba insi ya kaka na kusalama. Ni kutala wa tata na mama. Ba na kutala wapi mutindu mumbungu na kusalama, mumbungu na bima nyonso beto kusala, ya vanda diambu ya madia, yina kubasika na insi ya ntoto, to ba usine, yina beto kusala, bima nyonso beto kusala kuna, yina beto kuyirika na kati ya kizunga na kizunga. Wapi mutindu beno na kutekisa yaw na insi ya nzenza. Beno kutala ba tata. Yina ke vanda kisalu ya baw. Nyonso tu yina ke vanda na kunata ndandu ya kizunga na kizunga. Na kutala wa tata na mama. Fédéralisme démocratique ya kele ti diambu yina me kutala ntungunu ya ba likoli ya beto. Mutindu likoli ya fioti na ba bana ke kuna kutanga, likoli ya nene mutindu ba université. Diambu yina me kutala kupesa maza ya kunwa ya mbote na bantu ya beto. Mambu yina me kutala diambu ya kutunga ba lopitalu, kubelisa beto na kati ya ba lopitalu ya beto, lopitalu ya mbote. Kusola bantu ya mayele, yina ke kutwadisa ba lopitalu, yina ke vanda kimfumu ya ba bizunga. Beno kuwa ba tata na mama. Kimfumu ya ba bizunga. Ba yina ke vanda na zulu, yina ba ke tuba na fédération. Kisalu ya baw ya kele kucontrôler, ba ke kwenda kutala nge me kusala kisalu yaw, samu ti ba me kusala programme, ba me kusala, ba me kusonika. Lopitalu yayi, fo kutunga lopitalu ya nene na kizunga yayi, na Niari. Na kati ya Dolisie, fo kutunga. Kuna na kati ya Makabana, fo kutunga. Kuna na kati ya Kibangou, fo kutunga lopitalu ya nene. Kuna na kati ya Mossendjo, fo kutunga lopitalu ya nene. Nyonso ke ya kusonika. Lopitalo ya nene ina ba ke na kutuba, bima nyonso ikele. Ina tata, mama, nto ya ke kuzwa kutala. Lopitalo ina ke vanda na luve na kutala kimbevo ke na nge. Lopitalo ina ke vanda na luve ya kusadisa nge. Ina kutala. Bampangi kuna na kati ya mbanza ya Pool. Ba ina ke na fédération ke kutala. Lopitalo ya Kinkala, ya ke ya kutungama? Oui, ya ke ya kutungama. Ba me kusonika. Lopitalo ya Binza ke ya kutungama? Ya ke ya kutungama. Ya kele ya nene? Si mama, tata me kubela, bali na kuopérer yandi? Eh, bima nyonso ke ya kulunga. Ineleko ya mbote ikele? Eh, ikele. Ni kuwa batata. Ba ke kutala diaka. Lopitalo, bali na tuba, ya Matumbu, ya kele ya mbote? Eh, ya kele ya mbote. Batata na bamama kele kuzwa lusadusu ya mbote? Bali na kuzwa lusadusu ya mbote. Bima nyonso ikele. Ba docteur kukuba ikele. Ni mutindu na bantu ke na fédération ke tala. Na mbanza ya le Pool, est-ce que université ikele? L'école ya nene ina ba ke pesaka banganga mayele. Ina bali na kupesa mayela na babantu wapi mutindu bali na opérer, babantu wapi mutindu bali na kusala bilanga, babantu wapi mutindu bali na kuyirika ba machine ya nene. L'école ina kele, ikele, ba me kusala. Ina ba ke kutana na zulu ya fédération me tuba ti, oh, beto me kukwenda na mbanza ya Pool, beto me kutala ti lopitalo ya ikele. L'école ya nene ikele, ba l'école ya mbote ikele, ba l'école ina, ya kele kaka ya table ya ndombe, oh ve, ya table ya ndombe ve, ya kele ba l'école ya mona mutindu inza ke na kukwenda na ntwala. Ineleko ikele, ya kele ve ti beto kutala babana nkama zole na kati ya kibende mosi. Ina ba ke tuba classe mosi. Ve, ina kele école, beto ke na kutala babana zole. Oh, babana 25 na kati ya kibende mosi. Bana ke na kutanga bien, ke na kukwenda na ntwala. Ineleko ikele, ikele. Abamama ke na kuzwa maza ya bawu, maza ikele. Banzila ya kele na saleté ve, ba saleté kele ve. Ba mazanza ikele ve. Badizala ikele ve. Banzila nionso ya kele mbote. Ni mutindu ina, mutindu bampangi ina ke na Rwanda. Ina ba ke na tuba bwala ya Kagame ke na kusala. Ina kele ba Ndombe mutindu beto. Donc, beto ina, samu dia inki, samu ti bampangi ya Rwanda mingi me kwenda kusala na bwala ya bampangi ina ke tubaka anglais. Ba me kutala ti, oh, mutindu ya kusala politique ya ke ve mutindu ya kuyiba mbongo, kutalisa bampangi mpasi. Ina kele mbongo ya luyalu. Fédéralisme démocratique, ya kele ni ina, ba bizunga ke kutunga ba lopitalo, ba bizunga ke kutunga ba likole, bamama ke kuvanda na bweso, bazandu ke kuma ya mbote, banzila ke kuma ya mbote, kutula bamaza ya mbote ina bamama, batata ke kunwa. Lopitalo ya mbote, banzila ke vanda ya kufunguka ya nene, beno ke kufungula banzila zole na diboko ya bakala, banzila zole na diboko ya kento. Banzila nionso zole na kuvukana ve. Ba ina ke kwenda na nzila yayi, ke kwenda na nzila yayi. Ba ina ke kwiza na nzila yayi, ke kwiza na nzila yayi. Samu ti ba tomabilu kusala diaka ba accident ina ke kunata ba mfuyulu ve, ba bidilu ve. Samu ti nionso tu ina ke kukanga ina ba ke tuba économie. Fédéralisme démocratique ya kele ti beto ke kutunga bwala. Beto ke kusala ina ba ke tuba agriculture. Beno kubika ve bantoto ya beto kuvelisa yao na nkari ya mpemba, mutata, mukuyu, mutindu na nge, kutekisa na batu ya esi ya nzenza. L'agriculture ke kusalama, kisalu ya bantoto, ni beto mosi ke kusala yao, beto mosi bantu ya Suda. Beto na kubika ve luvunu ya bawu ba mosi ke na kutala kaka mutindu ba ke kuyiba ba mbongo na diambu yayi. Beno kutala batata na ba. Bima nionso beto kuyirika, ineleko ke vanda, ni kuna beto na kunwani na Sunda. Samu ti beto ke vanda na nsatu ya Sunda. Ha? Na kuyirika wapi mutindu beto na kubumba ba bima nionso beto kuyirika, ya vanda madia, wapi mutindu beto na kusala ti nge ke baka madia ya nge kuna, na Mayeye. Ha? To na Mapati, kuna kati ya Lékoumou. Na bangunga tatu, utanu, nge me kumisa yao déjà kuna na Luango na kutekisa. Nzila ya mbote ina nge le na kunata, accident ikele ve, beto kusala nionso. Fédéralisme démocratique ya kele ti beto ke kutunga mpe ba boloko. Samu na ba bandit ina ke sala mayuya ke kwenda na ba boloko ya mutindu na mutindu. Beno kutala. Donc, beto, ntangu ina beno kunataka misiku ya kukuba fédéralisme démocratique ya kele ti ba juja, muntu ve ke kutuba ti kingandi me kuma juja. Ba juja ke kunata ba mikanda ya bawu, beto ke kusala ba voti, ni bantu ya ba peuple ke kusola ba juja. Samu ti yandi kuzaba ti kimfumu ya yandi, ni bantu ba peuple me kupesa yandi. Si yandi kusala kisalu na mbote ve, ba peuple ke kukatula yandi na ba ngonda 6 mois, hein, nsambwadi, hein, 6 mois, je sais pas si c'est nsambwadi. 6 mois, ina ba peuple ke kukatula yandi. Ni mutindu ina. Donc, fédéralisme démocratique ya ke kusala ti muntu lenda kuyiba ve mbongo ya luyalu. Fédéralisme démocratique ke kusala ti bima nyonso ke kuma na singa ya mundele. Hein? Si kansi mbongo me kukota na trésor, i ba ke tuba inzo ina ke kuyakaka mbongo ya luyalu ya, par exemple, luyalu ya mbanza ya Pool, luyalu ya la Bouenza. Bantu, ba mfumu nyonso zaba ti mbongo me kukota. Mayuya ke kuvanda ve. Me mutala. Bantu ke kuzwa lufuta ina ke kupesa, samu ti besi me kunata fédéralisme démocratique. Ba compagnie mingi, même ba isi ya nzenza ke tuba ti, oh, bantu ina ke na makedika, beto me kukwenda kufungula compagnie ya beto kuna. Samu ti bawu ke na luve na kumanisa mayuya, beto ke kutekisa, beto pe ke kuzwa ndambu ya beto. Ya ke ni mutindu na batata na bamama ke kusala, ba ke kufuta ba mpaku ya bawu, luyalu ke kutatamana kusala. Ba ina ke na fédération ke kutatamana, ni kuna beto ke kutelemisa ba bizunga nyonso tanu, mutindu ba mbwetete tanu ya mbwaki ke na kutelama, kintwadi na mbwetete ya Davidi ke kutelama na zulu. Ni kuna beno me kutala drapeau ya beto ya kiyenge ya bana ya Suda me kulakisa, yayi ya ke kifwani ya mbwetete ya Davidi, yayi me kutala yayi, ya mbwaki yayi, ni yayi kizunga ya Pool, ya Bouenza, ya Lékoumou, ya Niari, na ya Loango. Nyonso ke kutelama, ke na kulanda mbwetete ya Davidi, ya ke kuzungidila mbwetete ya Davidi, na kulakisa ti beto nyonso ke kuvanda na bweso mosi, na kutunga Suda ya beto ya Kongo. Me kutala. Ni kuna beno kutala na bizizi, beno ke na kutala, ba mbwetete ke na kutambula kintwadi na mbwetete ya Davidi, na kuna kutelama na dizulu, na kupesa bweso. Ina ke kutelama na dizulu, inza ya mvimba ke kuningana, ke kutuba ti ina kele kizunga, ina kele ya kote, ya kele Suda ya Kongo. Inza ya mvimba ke kuningana, ke kutuba ti beto ke na nsatu ya kwenda kutala insi ina ya mona ya Suda ya Kongo. Ni ina beto ke na kunwana, beto bana ya beno ke na kunwana. Kansi beto na kukuma kuna, ni kuna beto ke na kulomba beno pétition tula kinyemo. Samu ti beto kele ntete na ba bandit kuna na Suda ya Kongo. Beno kutala mutindu ba bandit ke na kwenda na nswalu nswalu, na sosa kumwangisa Suda. Samu ti beto vanda diaka na luveve. Parce que mayele ya bawu, ya kusosa kubaka matalu ya ntalu kuna na Suda, ya kele kaka nzila ba ke na kusalila, na kumwangisa bisika nyonso ina. Samu ti ya pesa diaka beto luveve, na kutunga kibaka ina ke kupesa beto inelko ina beto ke na kuvingila, ina kele bweso kuna na kati ya Suda ya Kongo. Beno kutala batata. Donc, beno lenda kuvanda na boma ya fédéralisme démocratique ve. Fédéralisme démocratique ke kunata ba mbulumbulu ya kukuba ya Suda ya Kongo. Ina ke vanda ve ba mbulumbulu ya ba Mbochi ke kufwa bantu ina na nzila. Ina ke vanda ba mbulumbulu ke kuzita misiku, misiku ke kutelama, misiku ke kuvanda na zulu ya ba mbulumbulu. Kisalu ya ba mbulumbulu ke kuvanda na kubumba Suda ya Kongo, na banguna ina ke katuka na mbanza ya nganda mutindu ba Mbochi. Beto ke kutula bima ya kukuba, ina ba ke tuba na lumputu technologie ya mundele, na kutala si ba bandit ke na sosa kukwiza, beto ke vanda na luve ya kutala bawu na ntala kufilisa bawu bima ya ngolo, ina ke kwenda kumwangisa bawu. Ni mutindu na beto ke na kukubama. Mais kansi kisalu ina me bikana beto na kusala ya kele na kubasisa bawu, bantu ya Pompidou na ba Mbochi kuna na Suda ya Kongo. Ina ke na kulomba kiyenge ya Suda ya Kongo. Samu ti beto kuzaba ti kisalu ya ba Mbochi ya kele na kumwangisa beto ntangu nyonso. Beno kutala mutindu bampangi ya beto ya mbanza ya Paris me kutubila beto, a beto me kusala kiyenge ya diaspora ya Paris. Ba me kwenda kubaka mwana ya Mumbosi. Beto me kutala, bilumbu me kuluta. Beto me kutala ya mutindu disolo ya mpuku bola me kusalama kuna. Beno kutala. Ina kisalu ya Bambosi. Kisalu ya bawu ni ina. Ba ke kukwiza, ba ke kuvuna nge, beno ke kukota, ba ke kumwangisa. Mutindu ya ba kena. Mais kansi mingi bampangi ya beto ke na kubakula ve. Ina beto ke na kutubila bawu. Yayi ni ntangu beto na beno kusala kiyenge ya Suda. Tula kinyemo na pétition. Mingi na kubakula ve. Bawu mingi na kutuba. Wa beto me kubuta na Bambosi. Bana kele na ba mambu ve. Kansi yayi kele diambu ya bantoto. Diambu ya bantoto nge ke kusola bantoto ya nge. Nge ke kusola kento ya nge, nge ke kusola bana ya nge. Kansi nge me kusola kubumba bantoto ya nge, ya kele pe ti nge ke na kubumba babana ya nge. Samu ti babana ya ke na kisika ina tata ya bawu ke ya kuvanda, ni bantoto. Beno kutala batata na mama. Mutindu Mwanda Nsemi tubaka, yandi tubaka ti zulu kele tata ya munu, i se ami, ntoto yena ngudi ami undikilanga. Ntoto kele la mère nourricière, mutindu ba ke tuba. Ntoto kele mama ina ke kudikilaka. Donc si nge me kukondwa tata, zulu, kansi nge lenda kukondwa mama ve, samu ti ntoto ke kupesaka nyonso. Madia, bimvwama, matadi ya ntalu, pitiloi, wolo, palata, bima nyonso, maza, kele ni ntoto ke kupesaka nge. Donc, batata na bamama, beto ke na kunwanina muzingu ya bantoto, mutindu bankoko ya beto kunwaninaka muzingu ya bantoto. Bankoko ya beto mangaka kutekisa bantoto na bamindele. Bankoko me kubumba. Kansi beno ke na kutala, même na Kongo ya bawu ya mukanda ya se, bamfumu nyonso ina me kukwiza kuna, ata mfumu mosi ve me kuvelisa kibende ya ntoto, me kutekisa kibende ya ntoto. Ata mfumu mosi ve me bebisa bantoto ya Suda. Mais kaka Mumbosi ina ba ke bokila Sassou Nguesso Denis me kuyiba mbongo nyonso ya pétrole, bimvwama nyonso. Awa yandi me kukwiza, commencer kunwanisa beto na babwala, bamfinda, na kusosa kubingisa kubaka nyonso bana. Beto na kundima ve. Faut beto kunata mfululu na kati ya Sassou, na kati ya mwana yandi. Samu ti mwana ina ba ke bokila Sassou Nguesso Christel, yandi ke mukuyu ina me kulutila tata. Beto na kutulaka beno ke nyoka ya baintu 10. Yandi ina, ni yandi ina ke kwiza kumanisa nyonso. Mingi na beno ke tete kuna na kubulela na maboko. Kansi beto kena kusosa intu ya yandi. Beno kuwa, batata na bamama. Donc batata na bamama, Kongo na mukanda ya se me kudikila bawu, ha? Me kudikisa bawu. Kote Sassou ke kuna na dikanda yandi, bima nyonso, bazaba kisalu ve. Ata kisalu mosi ba me kusala ve. Ni bimvwama ya Suda me kupesa bawu nyonso, me kudikisa bawu, me kunata bawu na baisi ya nzenza. Si ba me kukota na kati ya tomabilu, ni tomabilu ina ni luyalu ya Suda ya Kongo me kusuma yawu. Ni bimvwama ya Suda ya Kongo me kusuma yawu. Si ba me kulwata kinkuti, kinkuti ina ni bimvwama ya Suda ya Kongo. Si ba me kunwa maza, maza ina depuis bufioti, bubebe ya bawu ba me kukula, ni Suda ya Kongo me kupesa yawu. Bawu yayi ba me kukwiza na nzila ya kumwangisa. E beto na nge beto kaka mutindu ba ina ke kunangulaka basaka ya bawu, kukusuna masapatu ya bawu. Peleko tata. Yayi me kuma ntangu ya beto na bawu ya kutelama. Ba me kutuba ti ba ke bamulumulu ya ngolo. Be beto ke kulakisa bawu ti beto kele peleko. Ba bilemba nzawu. E beto kele pe, o kokoko, kongditadi. Kokoko, kongditadi. Kokoko, kongditadi. Ba ke banzawu, beno me kutala. Kansi beto kele bango. Beto kele bantu na ke bukulaka bango. Beto pe kifwani na beto kele banzawu. Dibundu, yayi ni ntangu ya kusala, kukanga Suda ya Kongo, kumanga bakompani ya bawu ya mayuya, ba kena lulendo diaka ve kuna na Suda ya Kongo. Ba décret numéro 4, ina bampangi ya beto, bamfumu ya Loango, Makosso ya tanu, Tchicaya zinga ya ntete kubakaka, ya kele décret ina kele na Loango. Beto mpe, mbanza ya Pool, Bouenza, Lékoumou na Niari, beto kundimaka yawu kuna na Suda. Beto na kundima ve ti bimvwama ya beto, ba kunata bahinho, ba kunata bantu ya isi ya nzenza. Beto na kundima yawu ve. Yayi ni ntangu ya kubingisa bayina kena kusosa kusala matadi ya ntalu kuna na mbanza ya Zanaga. Bayina kena kusala cuivre ya la Bouenza. Beto kubingisa bawu. Yayi ni ntangu. Beto kukota na kati ya confrontation ina, na kubasisa Bambosi. Beto zaba ti, beto na kuvanda na bawu kintwadi ve, tula kinyemo na pétition, beto kwenda na ntwala na kubasisa bawu. Si beto kubika bamvula tanu, bawu kuna, nkadi a mpe ngutatama kuna. To, mwana yena Muyombe. Ina beto bukala nyoka ya bantu 10. Beto kukuzimana Suda ya Kongo. Ni kuna beto kutalaka diambu yayi na mantwala. Tula kinyemo, sala ngolo na kutula kinyemo na pétition, samu beto kwenda na mantwala. Matondo na nguwilu ya mbote. Bika Tata Nzambi, Nkwa lulendo, Nzambi Mpungu kuvanda na beto. Bika bankoko ya beto mpe kuvanda na beto, kunata beto na nzila ya lusalusu, na nzila ya nungunu. Abuo, pia. C'est notre pays à nous tous. On ne peut pas prendre seulement les gens, le même parti et les autres. Mais il y a une chose que je veux vous parler, une chose. Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Peut nous aider. Quand on est engagé, la peur s'estompe. Quand on n'est pas engagé, la peur occupe le lieu qui devait être rempli par l'engagement. Je pense aux sportifs engagés, je pense aux militaires engagés, je pense aux femmes engagées dans leur ménage, engagées dans l'éducation de leurs enfants. Elles n'ont pas peur. Elles n'ont pas peur. Les engagés n'ont pas peur. Et si nous, Église aussi, nous étions engagés, nous n'aurions pas peur. Même sans être saint Ignace qui désirait le martyre, nous serions audacieux pour dire aux politiciens, même aux politiciens de nos ethnies propres, que ceci n'est pas bon. Quitte à ramasser des gifles, quitte à être persécuté, mais on n'aurait pas peur. Je pense que la peur, c'est l'expression d'un vide, d'un manque d'engagement. Et donc, d'un manque d'amour. Parce que celui qui aime ne peut pas ne pas s'engager. Quand on aime Dieu, on s'engage. Quand on aime la nation, on s'engage. Quand on aime les autres, on s'engage. Quand on n'aime pas, pourquoi s'engager ? Et je vous dis, aujourd'hui, je vous le dis, nous avons eu le général Dabira, moi et le colonel Bongo, qui était à la sécurité militaire, nous avons eu à rendre compte au cours d'une réunion de commandement présidée par le président de la République de ce que des assassinats étaient commis et que il fallait prendre les mesures pour faire cesser cet état de choses.